ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มา ยังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธา สาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ศรัทธานาบุญเฮา ตี้อยู่กั๋นตังบ้านตังจอง บ่ายมาก็หมุนคลื่นมาฟัง รายก๋านสาระธรรมยามแลงยามบ่าย วันนี้วันศุกร์ ต๋ามปกติก็จะได้ฟังรายก๋านของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ซึ่งเป๋นเจ้าของรายก๋าน แต่ก็เนื่องจากว่าวัดของเปิ้นเนี่ย เปิ้นมีงานเนาะ เปิ้นก็ตกแต่งดากั๋น เผี้ยวพัดปัดกวาด ได้เตรียมงานตี้จะได้ถวายก๋านต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ตี้เปิ้นจะมามอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอในวันที่ 5 ก็คือวันติ๊ด ที่ 5 พฤษภาคมนี่เนาะ ก็เลยจัดแจ๋งแต่งดากั๋น ตึงปี้น้องจาวบ้าน ตึงศรัทธานาบุญ แล้วก็ตึงคณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า หลายต๋นหลายองค์ ตี้เปิ้นเข้าไปร่วมจ้วยก๋านจ้วยงานกั๋น ไปฉันเพล กั๋น โดยเมตตาต๋ามหลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์ ในฐานะตี้เป๋นพระครูเก๊าเนาะ เป๋นอาจ๋ารย์ของต้านพระครู แล้วก็ต๋นตั๋วแห่งตุ๊ลุงก็ไป คณะพระสงฆ์แถมเจ้าคณะต๋ำบลพระครู วิจารณ์ธรรมทัศน์ กา อาจ๋ารย์วันใหม่เขา ต้านพระปลัดวณิชยาม มหิทธิโก พระอธิการพงศกร กัลยาณธรรมโม ตุ๊ปี้น้องเขา ตุ๊ปี้วันใหม่ ตุ๊ปี้ฟุกเขา โอ้ หลาย ตุ๊ปี้บอลเขา ตังหนองโหล่ นี่ ตังตุ๊ปี้มนตรีเขา ปี้น้องตังยางคราม ครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์ก็มาหลายเนาะ ได้มาจ้วยกั๋นปฏิบัติ ผ่อกอยดูแล โอ้ หลาย ผู้ฮู้ ผู้ตี้เคยผ่านงานมาก็มาสนองงานครูบาอาจ๋ารย์ จ๋นว่าได้เป๋นตี้เรียบร้อยไปส่วนนึ่งละนะ วันพูกแถมวันนึ่งก็ยังจะได้จ้วยกั๋นแถม วันนี้หลังจากตี้ปฏิบัติงานกั๋นแล้วก็ตังคณะแม่บ้านพ่อบ้านเปิ้นก็ถวายเพล ฉันเพลแล้วครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ปิกบ้าน ปิกวัดปิกวากั๋น ตุ๊ลุงก็ติดต๋าม ขออาศัยตวยรถต้านพระครูสถิตสารคุณมา วัดหนองผาขาว ว่ามาตางเดียวกั๋น ขออาศัย หลวงป้อสาธุกิจจานันท์เปิ้นก็จะไปศาสนพิธีตางหน้าอยู่ ก็เลยปิกตวยต้านพระครูสถิตสารคุณ นี่ก็คืองานวันนี้เนาะ ก็สำเร็จไปช่วงนึ่งแล้ว แถมพูกแถมวันนึ่งก็เป๋นวันตกแต่งห้างดาเนาะ คณะพระสงฆ์เฮาเนาะ ในอำเภอดอยหล่อก็ดี วันพูกก็ถ้าใผว่าง ก็เสียสละเวลาเนาะ อย่างน้อยก็ไปหื้อหันหน้าหันต๋าก็ดีใจ๋แล้วเนาะ เมื่อเถิงเลี้ยงเพล โฮงตานก็ตึงมีตึงวัน วันพูกนี้ก็เป๋นวันเสาร์ ศรัทธาญาติโยมก็ไป ก๋านศรัทธาเปิ้นก็นักอยู่แล้วเนาะ ศรัทธาปี้น้องปากตางเจริญก็มากั๋นหลวงหลาย ป้อกำนันก็เป๋นเก๊าเป๋นขั้นอยู่หั้นนะ ป้อแคว่นนะ ป้อกำนันบุญทรัพย์ ปัญญา ป้อกำนันสุทิน สุรินต๊ะนี่ คนเฒ่าคนแก่ตี้ปรึกษา คนเฒ่าคนแก่จ้วยกั๋นไปกั๋นแปงสวยกำสังกา ตุ๊ลุงก็นำทีมพาเณร เณรวัยรุ่น เณรตัวใหญ่เนาะ สามสี่ก็สี่ตนก็ไปช่วยกัน เอาอยู่ไปด้วยบ่ะ ไปช่วยกันปฏิบัติปัดกวาดไปเอกอะ เวลางานเฮามีก็เปิ้นมาแอ้เนาะ บงการอยู่ตังหลัง เรียกว่าเป็นผู้ที่บงการช่วยกัน ก็อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยนะ เปิ้น มาบริหารงาน ก็เลยแล้วกันไปซะละ พูกแถมวันหนึ่งก็วันห้างวันดาแล้ว ก็วันนี้มาปบมาปะกันก็มาแตนท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ลุกปุ้นมาก็มาจำวัดมาหลับไปสักกำ สะดุ้งตื่น ล้างหน้าล้างตามาเปิดผ่อโทรศัพท์ โอ้ เปิ้นว่า เปิ้นไลน์มาขอแตน ก็เลยมาเข้ารายการเนี่ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ต้องขอบคุณทางสถานีวิทยุกันเด้อ วิทยุในเครือข่ายที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการ เวลาช่วงบ่าย 15 ถึง 17 นาฬิกา คือบ่าย 3 โมงถึง 5 โมง ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงปานนี่ก็ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางนะ จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็มนต์เสียงธรรมจากวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตองเนาะ แล้วขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้เป็นรายนามคลื่นบุญต่างๆ ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไป นำรายการนี้สู่ท่านผู้ฟังกันที่อยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือนเนาะ ศรัทธาก็ฟังกันไปเนอะ ตะเจ้านี่ สิว่าเหมือนฟ้าฮ้องกะลึงกะลึง ตุ๊ลุงเหมือนหลับเหมือนฝันนำจ้ะนะ ลำเดี๋ยวนี้ปิ้นแดดไปเฮ้ยนี่ นึกว่าเอาเฮ้ยเนอะนะ เขาก็ว่าระวังวันที่ 5 นะ มันหลังมาซุบจับไอ้ก้างาน ก็ลอง ผ่อไปก่อนเนาะ กรมอุตุนิยมวิทยา ก็คงจะมีหลายพื้นที่ที่จะมดเม็ดมดเม็ดเริ่มมานะ ถือว่ามันตกที่เฮา ตกที่เปิ้นก็ยังยินดีอยู่ มันจุ่มมันยินไปนะ ฝนนี่ถ้าว่ามันตกนี่ มันก็ตึงตก ปล่อยฝนเทมก็ได้ บ้านเฮาเมืองเฮาก็ยังเหมาะอีก ตังต่างประเทศปุ้นว่าศรัทธา ตังประเทศอัฟกานิสถานนี่แห้งแล้งเป็นทะเลทราย หาน้ำหาหยังกิน น้ำเขมเหลือน้ำมัน แปงเหลือน้ำมันก็ว่าดู ตังปุ้นเนี่ยเป็นทะเลทรายนะ ตรงกันข้ามไปตัง ดูไบ ดูไบนี่ก็ฝนตกน้ำนองแท้เหมาะเอี้ยนะ ศรัทธา มันก็พลิกผันเหมือนกันเด้อ ทะเลทรายน้ำท่วมก็มีนะ เอาละ ศรัทธา ตอนนี้ไป ตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่ากันเด้อ อย่างตุ๊ลุง คดีโลก คดีธรรม เป็นธรรมบรรยายจ้ะ แต่ก่อนอื่นนั้นก็จะเอาเรื่องน้ำนะ แม่น้ำ แม่ปิง แม่วัง แม่ยมเนี่ยนะเนาะ น้ำหนึ่งในธาตุสี่ เป็นจะใดก็ลองฟังก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ นะ เวลามันฮ้ายมานี่ก็แปลว่าบอกเนอะ เวลาน้ำมันท่วม น้ำเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอเนอะ ศรัทธา มันบ่ฮักบ่จังไผ มันมีความสม่ำเสมอ แปลว่ามันได้ท่วมนะ ไผอยู่ตี้ลุ่มมันท่วมหมด บ้านข้าราชการ บ้านคนทุกข์คนรวยมันท่วมหมด แต่มันมีความเสมอนะ น้ำเนี่ยเสมอภาคกันหมด บ้านคนรวยมันก็ท่วม บ้านคนทุกข์มันก็ท่วม ตี้โฮงเฮนมันก็ท่วม วัดมันก็ท่วม มันยังบ่โกปินบาป โรงพักมันก็ท่วม มันยังบ่โกตำรวจจับมัน มันมีความเสมอภาค น้ำนี่นะ ศรัทธา ก็ลองผ่อเลาะ ซ่างหรือว่าสล่าเนี่ย เวลาเปิ้นจะเอาอันหลอดน้ำ เอาหยังหื้อมันเปงไงนะ เปิ้นเอาหลอดน้ำดู เอามาเป็นมาตรฐานน่ะเนาะ น้ำมีความเสมอ และน้ำเป็นผู้ที่มีความประสานเนี่ย แต่ก่อนนี่ น้ำนี่เป็นผู้ประสานดู นะ ถ้ามีน้ำนิ่มแล้ว เปิ้นเรียกว่า ก่อนนี่มีหิน มีปูน มีทราย เขาบ่ถูกกัน เขาบ่ถูกกัน น้ำมันก็บอกว่า อันหิน ทราย ปูนเอ้ย ข้าบ่ได้อยู่กับสูเมินนา เดี๋ยวข้าก็จะไปอ่ะนะ ผสมกันแล้ว เอาไปหล่อเป็นปิม กำเดียวน้ำแห้ง เป็น เสาซะดี น้ำเป็นผู้ประสาน น้ำประสานนะลุงเนอะ เนี่ยเปิ้นเปรียบป้อแม่นี่ มีน้ำจิตน้ำใจ๋เหมือนน้ำ เหมือนน้ำแม่ น้ำปิง น้ำยม น้ำน่านเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แม่น้ำนี่มันเป็นน้ำตี้ใหญ่ เป็นน้ำแม่ นั้นแม่จันเปิ้นว่าหื้อก็ แม่ก็กำลังผ่านไปเนาะ วันแม่เนาะ เอาหลังวันแม่ เอาเนาะ เรื่องของแม่ที่ควรที่จะฮู้หื้อ ของลูกๆ ว่าแม่บังเกิดเกล้าปินจะใดพ่อง แน่ เปิ้นว่าแม่ตี้ปินขี้เหล้า เปิ้นเรียกว่า เรียกว่าแม่โขง แม่ตี้ปินขี้เหล้าขี้เมานะ เปิ้นว่าแม่โขงว่ะ แล้วแม่ตี้จาวพระโขนง เปิ้นเรียกว่าแม่นาค ก่อนนั้นดังนะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงปิ๊นอ่าน้อย ปิ๊นละอ่อนนะ กันว่าก่อนในสมัยโทรทัศน์ขาวดำเนาะ กันเวลาแม่นาคพระโขนงออกแล้ว ปัดโถ่ เติมฮู้การเนี่ย จ่อก็อยู่ในโทรทัศน์อ่ะนะ แม่นาคพระโขนงนี่ แม่ของชายตี้ฮักเนี่ย เปิ้นเรียกว่าแม่เจ้าแม่ประคุณทูนหัว แล้วก็แม่ตี้เป็นคุณตัวนั่นก็คือแม่เล้า แม่เล้งก็ แล้วก็แม่ตี้เป็นทหาร แน่ แม่ของทหารคือแม่ทัพแม่กอง แน่ แม่ทัพนายกองเนี่ยเนาะ แม่ตี้ชอบทำกับข้าวเรียกว่าแม่ครัว แน่ แม่ครัวนะ เป็นกุ๊กหลอ แม่ตี้ชอบสร้างทั่วไป เรียกว่าแม่แบบ แน่ แม่แบบแม่ปิมนะ แม่แบบแม่ปิมนั่นน่ะลุงเอ้ย แล้วก็แม่ตี้เปิ้นด่าเจ็บแสบพ่องคือแม่ก้า โอ้ แม่ก้าเปิ้นอู้ม่วนเด้อ เปิ้นอู้ม่วนจ๋าหวานนะ ปัดโถ่ แม่ก้านี่เอาใจ๋ เจิญเจ้า เจิญเจ้า แล้วแม่ตี้หื้อการศึกษาเรียกว่าแม่พิมพ์ เนี่ย แม่พิมพ์ของชาติ แล้วก็แม่เลี้ยงเฮาจุนอิ่มนั่นคือแม่โพสพ นี่ แล้วก็แม่ตี้มีตึงน็อกตึงศอกเข่า จุนว่าสลบเรียกว่าแม่ไม้มวยไทย จบ ศรัทธา อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กน้อยนะ เอามาเสนอสนอง เป็นกำม่วนกำงันมาได้เนอะ ศรัทธาเด้อ จะไปกึ๊ดนักนะ แม่ไม้มวยไทย เรียกว่าเป็นศิลปะการต่อสู้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คนเฮานี่จะอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดบ่ได้ เฮาต้องเปิ้งปาอาศัยด้วยความสมัครสมานสามัคคีกัน เป็นน้ำนึ่งใจ๋เดียวกัน นะ เปิ้นว่าสมบัติชีวิตของเฮานี่คือหยัง เกิดบนกองดิน นี่ เฮาเกิดในแผ่นดินนี่หมดอะ ศรัทธา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เกิดกลางป่านะ ก็เกิดพื้นแผ่นดินเนี่ยนะ ศรัทธา เราเกิดบนกองดิน หากินบนกองงาน ก็งานไผ งานมันน่ะเนาะ หากินบนกองงาน ทำมาหากินน่ะ พ่องก็ก้า พ่องก็ขาย พ่องก็เป๋นราชการ พ่องก็ฮับจ้างอ่างบ่าย บกดินสินตอก็คือกองงาน จะได้มาคือหยัง สุขสำราญบนกองเงิน นี่ ได้เงินน่ะ เปิ้นว่าเงินถ้าจะได้มันมา กันเหิมไหลไข้หมอกมาตึมได้มันมา เปิ้นว่าหื้อก็ ท่านมหา ป.ธ.9 เปิ้นว่า ตุ๊ลุง หากไม้มันอยู่ตี้แข้ง เงินทองมันหายาก หากไม้มันอยู่ตี้แข้งเนี่ย ป.ธ.9 บอกตุ๊ลุงนะ แต๊กะเนาะ มันอยู่ตี้แข้งนะ กันเหิมไหลไข้หมอกตึมได้มันมานะ สุขสำราญบนกองเงิน ได้เงินมาแล้วไปกินง่ายจ่ายอ่วยเน้อ เก็บออมรอมริบไว้ กำลังเดินไปที่กองฟอน โอ้โห ใจอ่อนนำแล้ว เฮาเตียวไปนำ เดี๋ยวนี้เฮาไปเตียวไปหาหลักประหารเหมือนกันหมด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็ดอยน้อยก็เผา ไปคนหนึ่งไอ้อะเนาะ คนยังหนุ่มยังกำ 50 ปลายเนี่ย มันบ่แน่นะ ศรัทธาญาติโยม มัจจุราชอันว่าความตายมันจ้องเล่นงานเฮาตลอดเวลาน่ะ ไปประมาท มันเงื้อดาบอยู่ตังหลังเฮาเนี่ยนะ มัจจุราชอะ มันจะฟันเฮาเมื่อใดหมู่นี่ มันจะมาต่อยประตูเฮาเมื่อใด ไปโกนลงเด้อนะ กำลังเดินไปที่กองฟอน นี่ แล้วก็นอนบนกองไฟ นี่ มันก็นอนบนกองไฟเหมือนกันหมดแหละ สลายร่างโน่นเนาะ น้ำสู่น้ำ ไฟสู่ไฟ ดินสู่ดินไป แล้วก็เหลือแค่กองกระดูก เหลือแค่กองกระดูก โอ้ อันนี้ก็เข้าท่าเนี่ย ของคุณพี่ยุพิน หอมมาลา ส่งมา ขอบคุณหลายๆ นะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อนี้ไป ตุ๊ลุงก็จะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมก่อนเน้อ แต่ว่าบ่ได้มาสักกำนะ ทีแรกก็พี่น้องลำปางเนี่ย เปิ้นมาทำบุญ ก็ตุ๊ลุงก็ว่าเมื่อแลงเปิ้นก็เน้อจะเตสน์ธรรมมา เปิ้นว่าตุ๊ลุง อันนี้ขอ ฟังธรรมนิพพานสูตรอันนี้ เฮาก็กลัวว่าเปิ้นบ่ได้ยิน ก็ตุ๊ลุงก็จะไปเตสน์วันพฤหัสพุ้นเน้อ เมื่อเจ๊าวันพฤหัส เปิ้นว่าเปิ้นฟังตังบุญญาวาสตั้งแต่ตี 3 เอาวันพฤหัสพุ้นเน้อ จะเตสน์เถิงนะ พี่น้องลำปางนะ เอาลูกหลานมา เปิ้นเช้า เช้า เปิ้นไปที่วัดพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นถามว่า ลุกนี่ไปวัดตุ๊ลุงยองไก๋ก่อ ไปไก๋หยังตี้หั้นไป แล้วเปิ้นจะไปไหน ถ้ามาบ่านี่บ่ปะไผสักคน ไอ้เนาะ มาก็ปะแต๊ ลุกนี่ไปจะไปหาอาจารย์ไมตรีนะ วัดพระบาท เอาวันพฤหัสเนี่ยลงเน้อ วันพฤหัส ก็ค่อยเตสน์กัน ธรรมนี้นะ อันนี้อันเป๋นธรรมบรรยายนะหลวงเนาะ เป๋นธรรมบรรยาย คดีโลกคดีธรรม หื้อมันสมเป๋นก๋านเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นก๋านเรื่องก๋านเป๋นก๋านต๋ายเนี่ยเนาะ ต๋ายไปแล้วเนี่ย เปิ้นจะหื้อผองเปิ้นจักลากไป ไปสู่สุสานป่าจ๊า เปิ้นมีหมดเนาะ น้ำซ่วยหน้า ก้ามหยังก้าเนี่ย ลองฟังว่าเด้อ เข้าท่านะหลวงเนาะ ตุ๊ลุงก็บ่ลำจะเอามาเตสน์นะ ขอขอบคุณตังเจ้าของธรรมเนาะ เปิ้นถวายมานะ เอาละ บ่หื้อบ่ก๋านเสียเวลา ตุ๊ลุงจะตั้งนะโมก่อนเด้อ เอาอย่างแต๊นะ หกก็แต๊นะนี่ตุ๊นะ เตสน์ตี้เนี่ย เปิ้นฟังตังบ้านนะ เอาละ จะเตสน์ธรรมก่อนเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิ โมหะสะมัง ชาลังติ ณ โอกาสบัดนี้ ตนโตแห่งตุ๊ลุงก็จะได้น้อม นำเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจี้แจงแสดงจี้แจงหื้อกับมวลบรรดาตายกตายิกา ตึงยิงตึงจายใหญ่น้อย อันมานั่งปิ้นถ้อย ยายกั๋นปิ้นถ้อยนะ เปื้อรอคอย ก๋านสดับรับฟังพระสัทธรรมเตสนา แล้วก็เพิ่มพูนสติปัญญาเด้อ ปิ้นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลนะ โดยเฉพาะก็อย่างยิ่งก็หมู่เฮาจาวปุทธทุกท่านนะ ต่างก็น้อมกายวาจาใจ๋ เปล่งวาจาว่า ไหว้พระรับศีลนะ เปิ้นก็จะมีก๋านจิธูปจิเตียนไหว้พระรับศีล แล้วก็กราบลงสามครั้ง ระลึกอยู่ในใจ๋ว่า ปุทโธ เม นาโถ นะ ข้าขอเถิงพระพุทธปิ้นตี้ปึ้งปิ้นสรณะ แล้วก็กราบครั้งที่สอง ธัมโม เม นาโถ ขอเถิงพระธรรมปิ้นตี้ปึ้ง สังโฆ เม นาโถ ขอเถิงพระสงฆ์ปิ้นสรณะตี้ปึ้งนะ บ่ว่าจะประกอบพิธีกรรมอันใดอันหนึ่งก็ดี แต่หัวใจของการทำบุญตี้แต๊จริงนั้นจะขาดเสียบ่ได้ก็คือ ก๋านมีพระธรรมเตสนา คือจะต้องไปนิมนต์พระสงฆ์องค์เตสน์มาเตสน์เตสนา ของอย่างอื่นขาดได้บ่เป๋นหยัง บ่เสียหายนะ ฉะนั้นก๋านทำบุญ ก๋านทำกุศล ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์ จะเกิดผลาอานิสงส์แต๊จริงนั้นก็คือก๋านฟังธรรมนะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง พระธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เป๋นสิ่งตี้เคารพปู๋จาสูงสุด ศรัทธาญาติโยม แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็เคารพพระธรรมนะ คนเฮาก็เคารพกราบไหว้ เป๋นโตแตนพระพุทธรูปเจ้า แม้แต่เปิ้นจะปรินิพพานไปนานแล้ว สัทธัมโม ครุกาตัพโพ แป๋ว่า ควรเคารพพระสัทธรรมนะ มนุษย์ปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา ของคนเฮานี่นะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสว่า สัตวโลกนะ คือผู้ข้องอยู่ ติดอยู่ในโลกแห่งวัฏสงสาร เหมือนฝูงนกตี้บินติดข่าย ติดข่ายของนายพราน ตี้เปิ้นดักไว้นะ หาตางออกบ่ได้ ญาติโยมตังหลาย เปรียบเหมือนคนเฮาตี้ถูกกิเลสมันยึดไว้ อวิชชานี่แป๋ว่าความบ่ฮู้ ความมืดมน ความมืดมิด ปิดบังปัญญาไว้ ก็คือได้แก่โลภะ โทสะ โมหะ ก๋านฟังเตสน์ฟังธรรมบ่ใจ้เพียง เป๋นพิธีอย่างตี้เข้าใจ๋กั๋นเน่อนะ บางพ่องนี่ฟังเอาพิธีบ่ได้ ไปนิมนต์ตุ๊ลุงทามาเตสน์ธรรมมาหลายโผแต๊ เอาเป๋นพิธี เอาอานิสงส์เอา โดยเฉพาะก็นิมนต์ตุ๊เจ้ามาเตสน์เตสนาในงานศพนี่นะ ส่วนมากก็คนตี้จะล้อมฟังก็คือ ทั้งหนุ่มทั้งสาว ทั้งคนเฒ่าคนแก่ก็บ่ค่อยจะมีสมาธิ ความตั้งใจ๋ฟัง ความฉันทะพอใจ๋มีน้อย ศรัทธาญาติโยมเนาะนะ ตุ๊ลุงเปิ้นก็เตสน์น้ำเตสน์ธรรมไป โสรณามาเหเนยังเนติตังเขยะ ติวสังแอ่นแล้ว ตุ๊ลุงทาติวสังลุงเหินมาแล้ว น่าจะเก็บสาระในเรื่องเนื้อหานะ จะเก็บธรรมะสาระเนื้อหา คือข้อคติธรรมตี้ตุ๊เจ้าเปิ้นมาเตสน์นะ มาพินิจพิจารณา ก็มีน้อย เมื่อเป๋นอย่างอี้ก็เข้าใจ๋ว่า ในธรรมคำสอนจึงบ่ลึกซึ้งนะ บ่ลึกซึ้ง ฟังธรรมมหาวิบากร้อยครั้งพันครั้ง บางคนก็ยังบ่สะดุ้ง บ่สะดุ้งหยัง หดหู่กั๋วบาปหยังเลยนะ คำว่ากุศลจึง เลือนลางไปนะ บุญกุศล เป๋นกำติดปากของจาวพุทธ แน่ บุญกุศลน่ะ สร้างบุญกุศลมาเอ้ยนะ บุญเป๋นจื่อของความสุขกาย ความสบายใจ๋เน่อ บุญนี่นะ แล้วก็กุศลก็หมายถึงความฉลาด ฮู้บาปบุญคุณโท ษ ฮู้ความเสื่อม ความตางเจริญนี่นะ จึงอู้ได้ว่าฟังเป๋นพิธี หรือว่าเป๋นประเพณี เป๋นพิธีตะวันว่า เป๋นฟังเป๋นพิธีเอาแล้ว นี่นะ เข้าใจ๋โว้ย เข้าใจ๋ ตุ๊ลุงมาเตสน์เมินเน่อ ก็เดี๋ยวเขาจะหลิ้นดนตรีอยู่ แน่ ขึ้นไปหำ แต่นั้นดนตรีก็อันนี้ก็หัวใจ๋งานน่ะเนาะ ตุ๊ลุงทาก็เล็งอันเนี้ย โจยน้ำ ไม่ยามไฟ ไม่ยามไฟ อาปานเน่อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อีตัง มา เอา ตุ๊ลุงก็ติวสัง ปิ๊กวัดเนี่ยเนาะ ดนตรีหลิ้นเลย ปู่ตุ๊ลุ งหลามต๋ามต้วยไปผ่อดนตรีเมื่อไหร่เนาะ ตี้อื่นมันน้ำใจ๋บ้านเฮา จานนี้ก็ลายๆ หมู่นี้ อย่างมากก็ฟังเอาเสียง โอ้ ตุ๊ปอทานี่เตสน์ธรรมโมเนาะ อย่าละ แม่หลวงเคยฟังธรรมมาหลายผัวเลย เอ้ย ปอกกายอ่ะตุ๊นะ แล้วมันมีความเป็นมาอย่างใดพ่อง ก่อนหน้าอี่แม่ก็ลืมไปนะ น้อยครั้งเนอะที่ได้ยินกำว่าธรรมะเนาะ บางคนเปิ้นลึกซึ้งนะ บางคนนี่เปิ้นจะกึ๊ดว่า โอ้ ธรรมเรื่องนี้นะ สอนดี มีค ติสาระ เป็นแก่นเป็นสารแต๊เนาะ ฟังแล้วเกิดสติผญาปัญญา คนส่วนมากบ่ได้ศึกษาอบรมเนาะ การสดับรับฟังธรรมมานัก ก็ เปิ้นว่าจะโจยเข้าข่ายลักษณะดังคำเปิ้นกล่าวว่า การทำบุญฟังเทศน์ในงานศพ แหม ศรัทธาญาติโยม มักจะโยนไปหื้อไผนะ โยนไปหื้อไผ โยนตี้คนเด้อ อ้ำใจ โยนอันตี้อยู่ในหีบในโลงปุ้น อยู่ในหีบในโลงปุ้น ปิ้นป้อก็ดี ปิ้นแม่ก็ดี นี่นะ ไปต่อยกล่อมวะ ต่อยโลงอ่ะ ต่อยหีบ ต่อยโลง กก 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 แม่เอ้ย ป้อเอ้ย นี่นะ ตุ๊เจ้ามันมาแล้ว ไหว้พระรับศีลเนอะ แม่เนอะ นี่นะ ก็เดี๋ยวเปิ้นรับศีลแล้วก็เดี๋ยว แม่เอ้ย อัน ตุ๊เจ้ามันจะเตสน์แล้วเนอะ แม่ เฮ้ย สมมุตินะ เฮ้ย แม่ฮู้แล้วเบ้ย มาดับแอนก่อนมันนั่นนะ จ้าเป็นคำอู้นะ จ้าสมมุตินี่แหละเนาะ มีแต๊นะ ตุ๊ลุงเคยหันเหมือนกันนะ งาม มึงไปต่อยกล่อมแล้ว บอกแม่มา มีแต๊ ตุ๊ลุงหันเต๋อ เอ่ยจื่อตวยว่า เอ่ยจื่อตวย ตุ๊ลุงก็ไปหันมาเหมือนกันเนาะ ก็น่าคิดเนอะ จาวพุทธเฮาเนี่ย พุทธะแปลว่าหยัง แปลว่าผู้ตื่นนะ ผู้ฮู้ ผู้ตื่น ตางตี้ถูก ตี้อันแต๊จริงนั่นนะ ตี้ถูก ตี้แม่น คนเฮานี่ปิ้นอยู่ เปิ้นว่าปิ้นอยู่ ดิ้นได้ โต้งได้ คนเฮาเตียวไปเตียวมา มีจิต มีวิญญาณครองอยู่นะ ดังนั้นนี่ หากว่าปิ้นผู้รับฟังเนาะ คนตี้ต๋ายไปนี่ เปิ้นหมดความฮู้สึกแล้ว ไร้วิญญาณ ดุจขอนไม้ ดุจต่อนไม้แล้ว ถูกไฟไหม้ ไฟเผา ก็ตึงบ่ฮู้คิงบ่ฮ้อง บ่ได้ยินเสียงฮ้องโอดโอยโหยหวนหยังสักอย่างแล้ว เปิ้นบ่ฮู้แล้วนะ ทำแต่เปิ้นก๋ำลังสวดเนี่ยเนาะ แม่บ้านเขาก็ฮู้แล้วตุ๊กันเนอะ ตุ๊ลุงทาก็สวด กุสลา ธัมมา อกุสลา ธัมมา เนี่ย คนนั้นไหว้เนาะ แม่ญิงก็เลยบอก เฮ้ย มึงไปไหว้ที่ไหน เปิ้นสวดผีปุ๊นเนี่ย มึงเคยเป็นผี แล้วก็คนทั้งหลายก็ไหว้อันนี้นะ แล้วก็อู้โจทนากันนะ เป็นธรรมสองธรรมาสน์เพียง อ้าว บุญกุศลตี้เขาจะได้ฮับ ดีหรือชั่ว ตุ๊กข์หรือสุข อยู่ตี้กฎแห่งกรรมตี้เขาได้กระทำมายามเมื่อมีอินทรีย์ชีวิตอยู่ในเมืองคนบนเนอะ ผู้ตี้อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ทำบุญอุดหนุนเพิ่มพูนหนุนส่งไปหื้อนะ โดยความฮักความห่วงใยอาลัยพิไรรำพันนะ เปื้อคลายความกังวล แล้ว จะได้เบาอกเบาใจนะ หายโศกหายเศร้า แล้วก็ทำโต ทำตามจารีตฮีตฮอยประเพณีของจาวพุทธสืบสืบกันมาเนาะ ลำดับต่อนี้ไปนะ ตุ๊ลุงก็จะว่าตามในธรรมนะ หลวงเน้อ ฟัง มันอาจจะบ่เหมือนกันเฉพาะถิ่นเนาะ มันจะบ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เปิ้นรวบรัดตัดตอนกัน เปิ้นหื้อมันโวยคับ กระชับเวลาตี้สุด บ่หื้อคนไปป่อ ไปจุ ไปจ้ำกันเมินนะ ลำดับไปนี้ ตุ๊ลุงจะได้จักนำเอาปริศนาปัญหาธรรมในตางพระพุทธศาสนา อันเกี่ยวเนื่องจากการ ต๋ายโดยเฉพาะเนอะ หมู่เฮาจาวพุทธล้านนาเนี่ยนะ เนาะ บางตี้บางแห่งมันมีอยู่นะ เกยฮู้เกยหันแต่โบราณนะ เมื่อมีก๋านต๋าย มีคนต๋าย หรือว่ามีคนใก้จะต๋ายนะ ขั้นโคม่าเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เปิ้นก็จะเอาดอกไม้ ไปใส่ตี้มือคนป่วยหั้นวะนะ ประนมมือเฮ้ยเนาะ หนานมึงเกยบวชมายัง บอกอี่ป้ออี่แม่กำลอน่ะ หนานก็มานี่นะ หนานก็มาสอนนี่ ป้อเอ้ย แม่เอ้ยเนาะ ทำบุญเนี่ยก็ทำหมด แล้ว เฮาก็ถึงโบสถ์ถึงสิมสาเกิน จะครบแจงผ้าเหลือง คึดถึงบุญกินบุญตานี่ป้อเน้อ คึดถึงบุญกินบุญตานี่แม่เน้อ เอาตางหน้าเป็นไป บ่ต้องห่วงลูกห่วงหลานน่ะเน้อ นะ ว่าตามเฮาเน้อ พุทโธเน้อป้อเน้อ ธัมโมเน้อแม่เน้อ สังโฆเน้อแม่เน้อ อันสวนน้ำใหญ่เฮาอย่าเอา นั้นก็ได้ เนี่ย สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆเน้อ เปื้อระลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เน้อหลวงเน้อ ตางโลกเปิ้นถือว่านำดอกไม้ ธูปเทียนนี่ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี บนสรวงสวรรค์จั๊นตาวติงสา บ่ดู นะ แล้วก็ส่วนคดีธรรมเปิ้นบอกว่า ถือว่าเตือนตน เตือนคนตี้เป็นคนยังบ่ตายเตื้อนี่นะ ศรัทธา หื้อฮีบขวนขวาย ทำบุญปูจาพระ จะรีบจำศีลนะ ปูจาพระแล้วจะรีบจำศีลภาวนา แล้วก็ทำความนะ เพราะว่าทำตัวก่อนตายเนี่ยนะ ทำบุญคือว่าทำบุญก่อนตาย ก็เรียกว่าบอกตางสวรรค์นะ เนี่ย เปิ้นว่า บอกตางสวรรค์นะ ฮีบสร้างคุณงามความดีกันเนาะ แล้วก็การอาบน้ำศพเนี่ยหลวงนะ การอาบน้ำศพเนี่ยนะ เปิ้นว่าเอาน้ำหอมอาบศพเนี่ย ตางโลกถือว่า การล้างเหงื่อล้างไคลบ่หื้อมีมลทินหยังสักอย่าง แต่ตางคดีธรรมเหรอ ตางไปในตางธรรมเปิ้นบอกว่า สอนหื้อคนอาบน้ำธรรมคำสอนนั่นเอง คือศีล สมาธิ ปัญญานะ ชำระกาย วาจา ใจหื้อใสสะอาดนะ แล้วก็หวีผมเนาะ มีหวีผมได้ไหนลูก เปิ้นแต่งเนื้อแต่งโตศพนะ หวีผม เปิ้นก็หวีไปหื้อตางหน้ากึ่งหนึ่ง อันก็มีอ่ะ แล้วก็หวีไปตางหลังกึ่งหนึ่ง แน่ หวีตางหน้ากึ่ง หมายความว่าอย่างใด ตางโลกเปิ้นถือว่า หวีหื้อคนตาย แล้วก็กึ่งหนึ่ง แล้วก็ แหมกึ่งหนึ่งก็คนตี้เป็นอยู่เนี่ยนะ กึ่งหนึ่งนะ คือมันตายเลยอะ แล้วก็หักหวีนั้นขว้างให้ว่า หักหวีกึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไปทิ้งกึ่งหนึ่ง เอาไปขว้างกึ่งหนึ่งอะนะ ตางคดีธรรมเปิ้นหื้อฮู้ว่า เกิดกับดับนี่มันเป็นของคู่กัน หลีกหนีบ่ป๊น เออ ก็แต้กะเนาะ เกิดเต้าใดก็ตายเต้าอั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมเอ้ย จาติ จรา พยาธิ มรณะ มาดึงป๊นกันนะ ตายกันหมด พ่องตายหนุ่มตายกำ พ่องก็ตายเฒ่า อันนี้ก็แล้วแต่กรรมไผบุญมัน แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังเข้าสู่นิพพาน ก็คือตายเหมือนกันหมด ไผจะไปอยู่ก้ำฟ้า ฟ้าอยู่ก้ำคน แต่คนอยู่ก้ำฟ้าเด้อ คนตายฟ้ายังอยู่เนาะ ตายแล้วเอาหยังไปตวยบ่ได้สักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติพัสถานก็เอาไป บ่ได้นะ สมบัติเต้าปีกฮิ้นนี่ก็เอาไปบ่ได้นะ เปิ้นว่ามันตึงเอาไปบ่ได้สักอย่างนี่นะ ก็ตะแต้กะเนาะ คนเฮามนุษย์เกิดเกิดตายตาย ชีวิตวางวายเหมือนกันทั่วหน้า ยากดีมีจน คนในโลกหล้า ป้อยหลับตาไปผิวผิว เต็มตี้เขาก็เอาไม้งิ้วมาแปงตูบน้อยตานตึง โอกาสหยาดน้ำนาบุญฮอดถึง หากมาดูเปิง จัดสมน้ำหน้า นี่เปิ้นถึงว่านะ คนตุ๊กข์คนจน คนมีคนฮ้ายก็ตายมอดไหม้เป็นดินเนี่ย แม้แต่ตุ๊เจ้าผู้ตี้ทรงศีลยังม้วยชีวินนอนตายขว้ำหน้า หวังเอาอะหยัง พ่อลุงแม่ป้า แผ่นพระสุธายังมากดู บ่าหินบ่าผาก้อนโหเต่าจ้าง ยังโหแตกอ้าปินห้อยแตกอะเนาะ หิหาไปเตอะ บ่ต้องไปคอย เงินเต่ามอนดอยเอาไปบ่ได้ แต่เอาไปบ่ได้ลงเด้อ เงินคำกำแก้วก็เอาไปบ่ได้นะ มีเงินทองของใช้ไร่นามาก ตายแล้วจากทิ้งไว้ให้ลูกหลาน เป็นสมบัติของเราซึ่งไม่นาน ครั้นวายปราณขนไปไม่ได้เลย เนี่ย จะหาบจะหามไปก็ตึงบ่ได้สะดาเนาะ เข้าของเงินทองสมบัติพัสถาน เฮือนเฮานี่แปงเสี้ยงเป๋น 300,000 500,000 ลองกะ ลองหื้อหมดลมหายใจ๋กะ เฮือนเฮาแปงแต๊ๆ 300,000 500,000 เขายืมเฮานอน หามเฮาลุกนอนกะลางบุ ในสุดท้ายก็ไปสู่งตึกสุสานป่าจ๊า เนี่ย เปิ้นว่านะ อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาล จำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีใจสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย ได้สถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายเขาสรรเสริญเจริญพร เหลือว่าหยัง เหลือว่าแต่คุณงามความดี แล้วแถมอย่างหนึ่งสะนะ ญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นว่านุ่งผ้าศพเนี่ยนะ นุ่งผ้าศพนี่จะได้ เปิ้นว่าเอาชายเงินผ้านั่นนะ เอาไว้ตังหน้า แล้วก็เอาไว้ตังหลัง เอาไว้ข้างหลังอี้นะ ตางโลกเปิ้นถือว่าของคนต๋ายกึ่งหนึ่ง ของคนเป๋นกึ่งหนึ่ง เอาดึมเอาดูเนาะ มาไว้หื้อคนต๋ายอ่ะ เอาไว้คนกึ่งหนึ่งว่ะ คนเป๋นอ่ะ ห่อผ้าขาวเนาะ ธรรมะเนาะ ธรรมะเปิ้นสอนหื้อ มีสุจริตกายวาจ๋าใจ๋นะ ขาวใสบริสุทธิ์เหมือนกับผ้าขาวนั่นเนอะ แล้วก็เอาเงินไปใส่ปากคนต๋ายเนาะ นะ ตางคดีโลก ตางโลกเปิ้นก็สมมติว่าเป๋นเงิน ก็เอาว่าเป๋นเงินก้ารถเดินตางไปสวรรค์ โห เป๋นว่าตางไปสวรรค์เนี่ยต้องขึ้นรถไปลงได้ ต้องเป๋นก้ารถเท่านั้น ก็เรียกว่าเหาะได้หมดอะ เป๋นเทพบุตรเทวดา อันนี้ถ้าได้ขี่รถอยู่ ขึ้นรถโดยสารน่ะ รถเนอะ เนี่ย เป๋นรถตู้ รถสังพวกนี้เนี่ย นะ เนี่ย เปิ้นว่าไอ้นี่เนี่ย เงินเอาใส่ปากคนต๋ายนั่นก็ตางคดีโลกนะ ตางโลกเปิ้นว่าสมมติว่าเป๋นก้ารถเดินตางไปสวรรค์ว่าดู เอาไปตวยพ่องในโลกเนอะ ลูกหลาน เอาหื้อเปิ้นไปพ่อง แม่เอ้ย กันมันกึดมันเกิ่งตี้ไหนก็จ่ายไปเนอะ เอาเบิกตางไปเนอะ นะ จะตางใส่หื้อแม่หมื่นอะ เอากำไว้เนอะแม่เนอะ นะ มันกึดมันก่างตี้ไหนก็จ่ายไปเนอะ เบิกตางไปเนอะแม่เนอะ อีแม่ถอดจิตออก อันนั้นปวดหัว โอ้ย ฟ้าวกวัดออกมาจะโวย กูเปิ้นเอาหมดแต่ ตี้อื่นหมดเนอะ ตางคดีธรรมเปิ้นสอนหื้อใจ๊เงินหื้อมีประโยชน์วะ แน่ มันจะเหมือนกั๋นโลดสะนะ หื้ออัน สอนกับสอนว่า ใจ๊เงินหื้อมีประโยชน์ แบ่งกิ๋น แบ่งใจ๊ แบ่งตาน แน่ เป๋นเจ้าดู เนี่ย เป๋นทุนในก๋านทำบุญสุนตานต่อไป เนี่ย คนเฮาเดี๋ยวนี้สะดา เดี๋ยวนี้เฮาเสวยบุญเก่านะ ตึงมื้อตึงวันเนี่ย ลุงเอ้ย เฮามีกิ๋นมีตานหยังตึงมื้อตึงวัน บุญเก่าดู กันบุญเก่าเฮาเส้งไปอะนะ บุญใหม่เฮาบ่สร้างเนี่ย มันก็ไปบ่มีเนาะ เฮาก็สร้างบุญใหม่แถม สร้างบุญเก่าต่อบุญใหม่เอี้ยกั๋นเนาะ อย่าตระหนี่ หันแก่โตเกินไปนะ ในธรรมเปิ้นว่านะ อย่าไปขี้จิเอี้ย ไปหันแก่โต ต๋ายไปแล้วสลึงเดียวก็เอาไปบ่ได้ แน่ ละไว้หื้อลูกหลาน แน่ มาลู่มาจิงกั๋น เป๋นปี้ปี้น้อง ทะเลาะเบาะแว้งวิวาทกั๋น แย่งกั๋น ชิงกั๋น เถิงต๋ายก็มี แน่ บางพ่องก็ปวดโตขึ้น แผ่วโรงแผ่วศาล มรดกตกทอด แบ่งปั๋นกั๋นบ่ลงโต อ้าว ฟ้องร้องกั๋น แน่ ได้ดีกับทนายนี่ แล้วก็มัดศพนี่ เปิ้นมัดศพนี่มัดสามตี้นะ เปิ้นว่าใจ๊เจิกสามเปราะสามเส้น มัดมือมัดคอมัดเท้าอะ ดู คอก็มัด อันนี้ยังเป๋นธรรมนะ ตางคดีโลกเปิ้นถือว่า มัดบ่หื้อศพไก่ศพปองกับหีบ แล้วก็คดีธรรมเปิ้นบอกว่า หมายถึงว่า ปุตตังเคเจ ฮักลูกเหมือนเจิกผูกคอว่ะ แต่กันเนาะ ฮักลูกเนี่ยเหมือนเจิก เหมือนเจิกผูกคอ ธนังปาเท ฮักเข้าของสมบัติเหมือนกับเจิกมัดเท้า นี่ มัดตีนน่ะซะนะเนาะ ภรรยาหัตเถ ถ้าฮักภรรยาเหมือนกับเจิกมัดมือ นี่ เปิ้นว่า เรียกว่าตัณหาสาม หรือว่าเจิกสามเส้น มามัดบ่หื้อดิ้นรน ไว้อยู่ในวัฏฏะสงสารน่ะ แล้วเปิ้นก็ว่า ปูฟาก เนี่ย ปูฟาก เปิ้นมีก่อนฟากปูเนาะ ตังปื้นเนาะ ปูฟากหีบศพ ไม้ เจ็ดซีกว่า ไม้เจ็ดซีกก็คือเปิ้นนั้น อันเนี้ยก็เฝือกนะกันเนาะ เป็นซีก เป็นซีก ฟันเป็นฮู เป็นฮูว่ะ คดีโลกเปิ้นถือว่า เป็นเปลวไฟมันลอดได้ง่าย มันสะดวก มันเผาเวยอี้กะนะ คดีตางธรรมนี่เปิ้นบอกว่า การเดินตางต้องมีตาง วิสุทธิมรรคเจ็ดประการว่ะ เด้ บันไดเหรอ บันได ก่ายบันไดสามขั้น สันเตอร์ปก็เอาไม้หรือว่าก้านกล้วยก็ได้ โอ้ มันได้ขึ้นได้อะ ก้านกล้วยอะเนาะ ไปแย่งเปิ้นนะโถ เอาไม้หรือว่าเอาก้านกล้วย ก็ได้ คดีธรรม คดีโลกเปิ้นก่อนเนาะ คดีโลกเปิ้นถือว่า หื้อผีกายขึ้นง่ายลุงง่ายว่ะ เนี่ย ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬา พระเกศแก้วจุฬาบุนสรวงสวรรค์ คดีธรรมแปลว่าใด หมายถึงภพสาม เนี่ย หมายถึงภพสาม กามาภพ รูปาภพ อรูปาภพ อันว่าสัตว์โลกเวียนว่ายต๋ายเกิดในวัฏสงสารนั่นเองนะ แล้วก็การตั้งศพ เปิ้นเบนโหศพเนี่ยไปตางทิศตะวันตกปุ้นเนอะ ตางคดีโลกเปิ้นถือว่านอนอย่างผีว่ะ คดีธรรมเปิ้นบอกว่าสอนหื้อพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตาย นะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อันนี้เป็นสัจธรรม เหมือนกับพระอาทิตย์ตะวันคล้อยเคลื่อนเลือนลับมิดไปตางวันตกฉะนั้น นี่ แล้วก็จิไฟบุนโห บ่ จิกุมบุนตางโหศพหรือว่าตางตีนก็ดี คดีตางโลกเปิ้นก็บอกว่า ตามแตนไฟธาตุเนี่ย ถ้าไฟธาตุเปิ้นดับละ ผู้ตายหรือว่าโกผีน่ะ ตามไว้น่ะ โกผีอะ หื้อมันแจ้งไว้น่ะ ไอ้น่ะ คดีธรรมเปิ้นถือว่า หื้อคนเฮาเนี่ยเป็นตี้สำนึกโตว่า ฮู้อยู่ว่าหื้อสว่างมาและสว่างไป แน่ หื้อแจ้งมาก็แจ้งไป บ่หื้อมัน ก็หื้อมีศีล มีธรรม บ่หื้อว่ามืดมามืดไปนะ เปิ้นบ่หื้อไฟดับนะ ถ้าว่าไฟดับเหรอ เมื่อพระเปิ้นสวดเสร็จจบแล้ว เปิ้นก็จะจิขึ้นใหม่นะ คดีโลกเปิ้นก็ว่า ดับสนิทจังไร เนี่ย คดีธรรมเปิ้นสอนหื้อนึกถึงว่าตั๋วดับไปก็คือต๋าย มันต๋ายเหมือนกันหมดเนี่ยนะ ดับไฟก็คือเกิด ดับแล้วก็เกิดอะ เหมือนกับคนเฮาต๋ายแล้วก็ต้องเกิดนะ จะได้พิจารณาถึงอันความบ่เต็งแต๊แน่นอนของสังขารเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็เคาะหีบศพเนี่ยมันมีแต๊นะ ตางคดีโลกเปิ้นถือว่า เป็นคนตี้ต๋ายแล้วก็มารับศีลฟังธรรมอีกอะ รับศีลฟังธรรม ตางคดีธรรมเปิ้นก็สอนว่า หื้อฮีบทำบุญ หื้อฟังเทศน์เสียยังเมื่อมีชีวิตอยู่นะ ต๋ายไปแล้วก็บ่มีโอกาสแล้ว นะ ลงเด้อ เรียกว่าปูจาวาน ปูจา เรียกว่าบ่ขานนะ เรียกบ่ขาน วานบ่ฮู้ บ่หือบ่อือนะ ฉะนั้นจงอย่าประมาท สวดอภิธรรม ตางโลกเปิ้นถือว่าสวดหื้อผู้ต๋าย ว่าถูกต้องแล้วนะ ตางธรรมเปิ้นก็ถือว่า เป็นประเพณีตี้พระพุทธเจ้าไปโปรดแสดงธรรมหื้อแก่พระมารดาบนสวรรค์จั๊นตาวติงสา ดาวดึงส์ แตนก๊าข้าวน้ำนมกา บ่ใจ้ว่าสวดหื้อคนต๋ายฟังเน้อ นะ สวดหื้อคนปิ๋นเฮาเนี่ยฟังนะ เตื๋อนคนปิ๋นอย่าลืมโต แล้วก็การปิ้นขั้นไดละ พลิกบันได คดีโลกเปิ้นก็บอกว่าบ่หื้อผีจ๋ำบ้านตัวเองได้ บ่หื้อผีจ๋ำเฮือนจ๋ำบ้านตัวเองได้ คดีธรรมเปิ้นก็บอกว่า ตังธรรมบอกว่าสอนบ่หื้อยึดมั่นถือมั่นนะ อันนั้นของกู อันนี้ของเฮา อันนี้มันก็ บ่ยึดถือมั่นนะ แต๊จริงมันบ่เตี้ยงแต๊แน่นอนนะ บ้านเกยอยู่ อู่เกยนอน หมอนเกยหนุน ก็จะต้องปัดพากจากกันไป จูงศพแล้วเปียจะหือ กำว่าจูงศพนะก็คือนุ่งขาวห่มขาว คดีโลกเปิ้นก็ถือว่า มีหน้ามีตาว่ะนะ คดีธรรมเปิ้นก็ถือว่า มีลูกหลานจูงศพป้อศพแม่ หื้อป๊นนรก และก็สอนหื้อมีศีลมีธรรม มีจิตใจขาวใสสะอาดเน้อ อีนะเนาะ บ่าเดี๋ยวนี้มาโน้ ตุ๊ลุงไปปะตีเนี่ยนะ จ้างหลานโบดจูงว่ะ นะ กะละ วันเดียวคืนเดียวนี่แหละ โบดขูดโหอ่ะ กันสึกมาอีป้อจะหื้อร้อยนี่แหละนะ เอามาขนาดได้สตางค์มันก็โบดกันเนาะ เวียนศพสามรอบเหรอ คดีโลก ตังโลกเปิ้นถือว่ามาขอขมาศพแน่ ตังธรรมเปิ้นก็หมายถึงวัฏ จักรหมุนเวียน กิเลสหมุนไปหากรรม กรรมหมุนไปหาวิบาก บ่มีสิ้นสุด ล้างหน้าศพเหรอ แปลว่าหยัง เอาน้ำบ่าป๊าวเนี่ย น้ำบ่าป๊าวเนี่ยถือว่าน้ำสะอาดเด้อ ศรัทธาเด้อ เอาน้ำบ่าป๊าวมาล้างหน้าล้างตา ตังธรรมเปิ้นก็สอนหื้อมีสุจริตธรรม กายวาจาใจหื้อใสสะอาด หว่านข้าวสาร ตังโลกเปิ้นถือว่า หื้อผีมาเก็บกิ๋นข้าวอ่ะ อู้ ไผมาเก็บกิ๋นอ่ะเนาะ ไปแยงบ่าดูนะ แล้วก็หามศพเหรอ หามศพจะได้เบาลงนะ มันจะได้เบาลงว่ะ สมัยโบราณ ศพใจ๊คนหามเด้อ เปิ้นจะมีล้อมีหยัง ใจ๊คนหามว่ะ แล้วก็เปิ้นหื้อเป๋นบ่าด้วยนะ ตังธรรมเปิ้นสอนหื้อพิจารณาว่าข้าวสารน่ะ ข้าวสารคือแก่นข้าว มันถึงบ่งอกเงยละนะ เหมือนคนเฮา ถ้าถึงแก่นสารแล้วก็จะเกิดเจ็บ เกิดป่วย เกิดต๋ายฉันใดนะ ข้าวสารจะหว่านปิ๋นก้าได้ฉันใดนะ ตุงนำตางสามหางนั่นก็คือหมายถึง จาวพุทธเฮาต้องมีแก้วสามดวงเด้อ นำหน้าเด้อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เองอะ จะอยู่จะไป ก็มีพระรัตนตรัยจนตลอดชีวิตเนาะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามดวงเนาะ จงปกป้องคุ้มครองฮักษาบรรดาพ่อแม่พี่น้องป้อออกศรัทธาทั้งหลาย ทุกท่าน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ขอเจ็บไปหื้อมาไก้ ขอไข้ไปหื้อมาก๋าย ได้อยู่ทำบุญค้ำจุนพุทธศาสนาไปตลอดกาลนาน แสดงพระธรรมเทศนา คดีโลกคดีธรรม ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คดีโลกคดีธรรม ธรรมบรรยาย เอามาสาธยายหื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็จบลงไปเนาะ นะ เปิ้นมีปิ้นอย่าง ภูมิฮู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา สมัยคนเฒ่าโบราณแต่ก่อน เปิ้นปิ้นอย่างอี้ แต่ก็เฉพาะถิ่นเนอะ บ่ใจ้เสมอทั่วไป ทั่วไป บางทีบางแห่งเปิ้นก็ง่ายๆเนาะ แต่อันนี้เปิ้นเป็นปริศนาธรรมบ่ดายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แบบบ่าเก่าโบราณเนาะ เอามาน้อมนำมาเสนอหื้อศรัทธาได้ฟังได้ยินกันนะ เอาต่อไปเอาปอนแล้วกันเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ธรรมก็เรื่องเกิดแก่เจ็บต๋ายก็มีนะ อายุของคนเฮานี่ก็บ่แน่นอนเนาะ พ่องก็อายุสั้น มินสั้นปัน ตาย พ่องก็อายุปินร้อยก็มี แต่เจ้าอู้กับท่านพระครูสถิตสารคุณมาในรถเนาะ ตุ๊ลุงก็ขออาศัยเปิ้นมาส่งบุญดอยกำ เพราะเป็นตางเดียวกันเนี่ยกะ เปิ้นก็ว่า โอ้ วันที่ 5 นี้ผมบ่ได้มา ตุ๊ลุงนะ ท่านอาจารย์ครูบาไปไหนครับ พอดีก็ป้อแสนเนี่ยนะ ป้อแสน สมประศักดิ์ โต บ้านลาวป่าก๋อยปุ้นนะ อันนี้เปิ้นอายุ 98 ปีวะ เปิ้นเส้งบุญไป เป็นอันเครือญาติเปิ้น หกศูนย์ผู้ใหญ่เนาะ เปิ้นจะต้องได้ไปเป็นเก๊าเป็นกั้นเปิ้นเนาะ ป้อแสนนี่ตุ๊ลุงก็ฮู้จักดี แต่ว่าเปิ้นเป็นคนวัดคนวาเด้อ ลาวป่าก๋อยปุ้นนะ เปิ้นก็ได้เส้งชีวิตไปโดยวัย 98 โอ้ อายุมั่นยืนยาวแท้เนาะ ลาวป่าก๋อยปุ้น เปิ้นจะเคลื่อนศพวันที่ 5 พฤษภา เป็นวันติดพอดีกันเนาะ เปิ้นก็เลยมาแสดงมุทิตาจิตที่ท่านพระครู อภิวัฒนวิกรมเหียวันนี้นะ ฉันเพลแล้วสักบึด เปิ้นก็ปิ๊กมา ตุ๊ลุงก็ อ๋อ ได้ๆๆ โอ้โห ผมเนี่ยขอไปตวยกะ ก็มาตวยเปิ้น แล้ววันนั้นก็พี่น้องบ้านหวายมานี่ แม่อำพันธ์ ยาณตานเข้ามาก็ โอ้ย ตุ๊ อุ้ยหม่อนนาคนะ อุ้ยหม่อนนาคนี่ก็กำลังเสียไปนี่ อายุเปิ้น 104 ปีอะดู โอ้ วันนั้นซ้ำ 104 ปีอะดู แต่แม่อุ้ยหม่อนโน้นนี่ก็เนาะ พรหมมาแบน บ้านป่าเบาะมาก่อนนะ อันนี้เปิ้นก็เส้งบุญไป 2 ปี 3 ปีละ อุ้ยหม่อนโน้นนี่ก็ 104 ปีเหมือนกันนะ นะ หาได้ยากเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 80 90 100 นี่นะ บางเตื้อบางทีก็บ่ถึงสักกำ ต่อจงภูมิใจที่ได้แก่ บางคนนี่เปิ้นบ่ได้แก่สักกำ บ่มีโอกาสได้แก่สักกำ 5 ปี 6 ปี 7 ปี ป่วยตายไปก็มี พ่องก็ปิ้นอย่างฟ้าแมบยามเดียวก็มีแลอี้นะ พ่องก็บ่ได้ออกมามืนต๋าผ่อโลกอันสวยงามสักกำ เปิ้นทำแท้งนี่ก็มีเนี่ย มันบ่แน่นะศรัทธาเนาะ อันว่าความต๋ายเนี่ยนะ ฉะนั้นก็ขอเป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายตวยเนาะ ต่อไปตุ๊ลุงจะพักเบรกสักกำเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่านิทานต๋ามคำขอของป้อหนานคำ ขอฟังอันหีบเหล็กแหมกำแลตุ๊ ไอ้นะโมนนะ ไอ้นี่เป๋นนิยายธรรม เปิ้นเรียกว่านิทานธรรมเรื่องหีบเหล็ก มันเป๋นจะใด โปรดติดต๋ามต๋อนต่อไป ต๋อนนี้ตุ๊ลุงพักเบรกจิบน้ำไว้ก่อนเนาะ คอแห้งวะ เจริญปอนกันเนอะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักฉันน้ำ เตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย ก็มาฟังกันต่อในชั่วโมงที่ 2 กันนี้ท่านตังหลายก็ก๋ำลังฟังรายการสาระธรรมยามแลง ซึ่งวันศุกร์นี้ต๋ามปกติก็จะได้ฮับฟังจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้ก็ดำรงต๋ำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แล้วก็เป๋นประธานคลื่นสีขาวตวย ก็จะได้รับมอบ ตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอในวันที่ 5 ในวันติดนี่แหละนะ ศรัทธา วันติดที่ 5 เนี่ย เปิ้นก็บ่สามารถตี้จะมาออกรายการได้ เอาญาติโยมก็ขึ้นสู่ลงหาพ่องก้าเปิ้น มาติดต่อติดต๋ามพ่อง ผ่อกอยดูแลพระเณรตี้เปิ้นได้ ตกแต่งห้างกันนะ หลายอย่าง เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุงยองดำเนินรายการไปก่อนเน้ออี้นะ ก็ตุ๊ลุงก็มาเข้ารายการเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็จะบ่ได้ลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยม บอกข่าวสารงานบุญกัน ก็คือว่า ในวันที่ 5 นี่นะ วันที่ 5 พฤษภานี่ก็ตังคณะสงฆ์ คณะศรัทธาตึงปายในตึงปายนอกเนาะ เปิ้นก็จะได้ถวายการต้อนรับในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 แล้วก็กรรมการมหาเถรสมาคม เปิ้นก็จะได้มีสมณะเมตตาเนาะ มามอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอที่วัดปากตางเจริญเนอะ ศรัทธาก็อยากจะได้ประชาสัมพันธ์ คือเจ้าโตเปิ้นนี่เปิ้นก็จะประกาศก็ดูกะไร เพราะว่างานโตเก่าเนาะ ตุลุงก็เลยขอเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์เนาะนะ ก็คือกำหนดการ เรียกว่ากำหนดการ พิธีถวายการต้อนรับ ท่านพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ขอสุมาเด้อเนาะ เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เนื่องในโอ กาสมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อแด่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม บรรยง อภิวัฒโน เนาะ เจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญ และก็เลขาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภา วันฮือเนี่ยเด้อ พ. ศ. 2567 ก็เวลา 9:29 เป็นต้นไป ณ ที่วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็เวลา 8 โมงครึ่งนี่ก็คณะสงฆ์ และก็คณะส่วนราชการ คณะศรัทธาประชาชน พร้อมกันที่สถาน ที่พิธีเนาะ รวมกัน เวลา 8:49 คณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยม ก็จะได้ไปตั้งขบวนแถวเนาะ ตั้งแถวต้อนรับพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคา ราชวรวิหารนะ 9:19 นะ ก็พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เดินทางมาถึงบริเวณพิธี และก็เดินเข้าสู่ในศาลาการเปรียญของวัด ปากตางเจริญ และพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากหั้นนั้นก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ถวายเครื่องสักการะ นายสุทธิชัย ตรีสินสัตย์ รักษาการแทนนายอำเภอดอยหล่อ ถวายเครื่องสักการะ พ่อกำนันบุญทรัพย์ ปัญญา กำนันตำบลดอยหล่อ ก็ได้ถวายเครื่องสักการะ และว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ ก็ถวายเครื่องสักการะ นางนาลี พันจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้อ่านตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็จะได้อ่านตราตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็ เลขารองเจ้าคณะอำเภอ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้มอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เลขาเจ้าคณะอำเภอ เลขารองเจ้าคณะอำเภออีกนะ ต่อจากหั้นก็จะได้เจิญแขกผู้มีเกียรติเนอะ เจ้าภาพก็ดี ประเคนเครื่องไทยธรรม เกนสังฆ์อันนี้นะ แด่พระสงฆ์ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เปิ้นก็จะได้กล่าวสัมโมทนียคาถา พระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี นะ 11 โมงก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะ ร่วมรับประทานอาหารกัน อันนี้เป็นรายการของวันติ๊ดเนี่ยนะศรัทธา อันนี้งานบุญอันยิ่งใหญ่เนอะ ช้างเหยียบนา พระมหาเถระเยี่ยมวัด โอ้โต เป็นมงคลอย่างยิ่งเนอะ บ่าให้บ่าดีนี่ เมื่อก่อนนี่เปิ้นจะได้ฮับยศฮับตราตั้งนี่ต้องไป ไปรวมกันดู อย่างวัดพระธาตุสะหลีจอมตองนะ อันนี้เปิ้นลุกจากกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ มามอบให้วัดปากตางเจริญ ว่า โอ้ย เป็นบุญเนอะ ฉะนั้นวันพูกนี่ก็เป็นวันเนอะ ครูบาอาจารย์ในอำเภอเฮาก็ดี ศรัทธาญาติโยมก็ดี ไผที่ว่างก็ไปช่วยกันเนอะ ไปรวมหื้อหันหน้าหันตากัน นะ วันพูกนี่เป็นดีอย่างยิ่งนะ เพราะว่ามันดูต่างอู้กัน ถ้าวันงานแต๊นี่มันจะได้มีระเบียบพิธีการต่างๆ ด้วยนะ อันนั้นก็ขอไหว้สาครูบาอาจารย์เนาะ วันนี้ก็หลายมากหลาย ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอ ซึ่งก็เป็นพระครูอาจารย์ของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ไปเป็นกำลังใจ ไปฉันเพลด้วยกันหมดเนาะ แล้วก็ท่านพระครูวิจารณ์ธรรมทัศน์ เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 3 ดู ไปเป็นเก๊าเป็นกั้น ก็ตุลุงก็ไป ครูบาอาจารย์ก็หลายตุน มีโฮงตานแล้ววันนี้นะ บ่มีโฮงตานแล้ว อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมวันพูกนี่ก็เจิญเด้อ วันแต๊ๆ แล้วก็วันที่ 5 พุ้นเด้อ วันที่ 5 นี่ก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์นี่บ่รู้เป็น 50-60 ตุนพุ้นเด้อ ที่เปิ้นจะได้โปรดเมตตารับไทยธรรมไทยทานกันเนาะ จะเล่านิทานก็คงแต๊นได้จะหา ตุลุงจะได้ต่อสัญญาณไปที่วัดโสกันเนอะ ต้านเจ้าอธิการ ชินวร ชินวังโส เปิ้นจะได้เตศน์ธรรมมหาวิบาก มหาวิบากอันของตางเมืองพุ้นนะ เมืองน่านพุ้นนะ พะเยา พะเยา วัดโสนี่อยู่พะเยา เดี๋ยวเฮาฟังธรรมมหาวิบากกันนะ ลองเด้อ นะ ก็เดี๋ยวต่อสัญญาณไว้ก่อน เอา นิมนต์เลยครับ พร้อมแล้วครับ โอ้ เกือบจบอ่ะหลวง ผมจะเกือบจบแล้ว เกือบหมดเวลา บทมาหันเวลา บทกะเล็งมาสุดท้ายนะหลวง ก็เป็นธรรมบรรยาย ใส่แผ่นผิด ใส่แผ่นผิด กระเดกกระเดือง อ้าว พร้อม พร้อม นิมนต์เลยครับ ท่านอาจารย์ครับ นิมนต์เลยครับ ก็ขอความเจริญสุขในธรรมจงมีแก่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทั้งหลาย สำหรับในวันนี้ก็เป็นเวลาที่เจ้าศรัทธาทั้งหลาย จะได้สดับฟังธรรมเตสนา ซึ่งวันนี้ก็จะได้เอาธรรมมหาวิบากมาเตสน์เตสนาเป็นแบบปื้นเมืองเหนือ หื้อกับศรัทธาทั้งหลายได้สดับรับฟัง เพราะว่าธรรมมหาวิบากนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมนิยายที่พระพุทธเจ้าได้ไขปัญหาหื้อแก่พราหมณ์เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งพราหมณ์คนนี้ ก็มากึ๊ดในใจว่า เอ๊ะ คนเฮาเกิดมาตึงวันเนี่ย เป็นวิบากอะหยังนะ บางคนก็ร่ำก็รวย บางคนก็ตุ๊กข์ก็ยาก บางคนอายุมั่นยืนยาว บางคนเป็นพยาธิอาพาธหลายอย่างหลายอัน พราหมณ์คนนี้ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าเหย ตึงวันคนเฮาเกิดมาชีวิตและวรรณะบ่เหมือนกัน ชีวิตบ่เหมือนกัน บางคนกะร่ำกะรวย บางคนเป็นพยาธิน้ำห้ามหาด บ่ฮู้จักหอมจักหายเนี่ยเป็นต้าหยัง นี่ พระพุทธเจ้าก็ได้เตสนาเอาไว้ ว่าคนเฮาเนี่ยมันมีวิบากของไผของมันบ่เหมือนกัน บ่เต้ากัน แล้วแต่ว่าจาติก่อนปางหลังนะ เฮาได้สร้างกรรม สร้างเวร สร้างวิบากอะหยังไว้ วิบากดีกะว่าวิบากฮ้าย คนทำดีก็ได้ดี คนทำฮ้ายก็ได้ฮ้าย แต่อันนี้ก็บ่ได้หมายความว่าเฮาทำบ่ดีหรือว่าอะหยังจะใด แต่เฮาก็ฟังเอาไว้เป็น ธรรมะกำสอนของพระพุทธเจ้า เปิ้นว่าคนใดได้ฟังธรรมมหาวิบากนี้แล้วก็จะได้จื้นอกจื้นใจ ป๊นจากวิบากกรรมเวร เฮาได้ปูจา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหื้อเจ้ากรรมนายเวร เทวบุตรเทวดา แม่ธรณี เจ้าตี้ทั้งหลาย เพราะว่ามหาวิบากของเฮาเนี่ย มันเป็นวิบากสุดวิบากซ้อย นะ เปิ้นว่าเกิดมาเป็นคนเนี่ย มันได้ตะลงโดยแก๊งกรรมพละวิบากต่างๆ นานา บ่เหมือนกัน อันแล้วก็ขอหื้อพี่น้องศรัทธาทั้งหลายได้ฟังน้ำฟังธรรมเหียก่อนเนาะ ในช่วงท้ายรายการนั้นก็จะได้สรุปแล้วก็จะได้บรรยายให้กับพี่น้องศรัทธาได้ฟังว่าเนื้อหาสาระในเรื่องนี้ความเป็นมาเป็นจะใด พระธรรมเทศนาปื้นเมืองเหนือเรื่องมหาวิบาก จะได้มาเทศน์เทศนาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง คณะศรัทธาทั้งหลายเป็นลำดับโอกาสต่อไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เจตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม สุตันติ อาทิกัง นิทานะวะจะนัง กำมีต้นว่า เอวัมเม สุตัง นี้หากเป็นกำแห่งมหาอานันทะเถรเจ้า อันได้สดับฮับฟังมาแต่ข้าอุแก้วแห่งพระพุทธเจ้า หากกล่าวแล้วแก่อรหันตา 500 ตน อันมีมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน เมื่อปฐมสังคายนาธรรมวันนั้น ดังจักวิสัชนาไปหน้านี้เต๊อะ เอกัง สะมะยัง ยังมีสมัยกา ละคาบหนึ่ง ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าก็สถิตสำราญอยู่ในป่าเจตวันนะอาราม อันนายอนาถปิณฑิกะสร้างถวายเป็นทาน ตี้ใก้เมืองสาวัตถีราชธานีก็มีแล ตี้นั้นยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งหากสลาดโดยโวหาร กันว่าพระตาลงยันอยู่ในตี้แห่งใด มันนะก็เข้าไปขาบไหว้ถามพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ข้าแด่ พระสัพพัญญูยอดซอย อันว่าคนใหญ่น้อยญิงจาย มีต้นว่าต้าวพญาก็ดี สังมีวรรณะและชีวิตบ่เหมือนกัน พ่องก็มีฮูปพรรณวรรณะ งามล้วนถ้วน พ่องก็มีฮูปบ่งาม ดูผางฮ้าย พ่องได้เกิดตี้ขกุลต้าวพญามหาเศรษฐี พ่องก็ทุกข์ยากไร้เข็ญใจ คนญิงจายลางพ่องนั้นก็มีอายุมั่นยืนยาว หาพยาธิโรคาบ่ได้ ลางพ่องเกิดมาก็เจ็บป่วยไข้ มีพยาธิมาเบียดเบียนบ่ขาด ลางพ่องนะก็มีอายุสั้นปันต๋าย ลางพ่องนั้นก็หิหอมเข้าของเงินคำไว้มากนัก กันจักกิ๋นเอา ใจ๊เตตาน ก็กั๋วจักเสี้ยง เต้าว่าทะนีไว้นั่นแล ลางพ่องก็มีพญาปัญญาสะเหลวสลาดจุอันอัน ลางพ่องก็ปึกตันตุนจ๊า หาพญาปัญญาบ่ได้ ลางพ่องก็เป๋นคนหูหนวกต๋าบอด อันว่าคนตังหลายฝูงนี้ จักมีกรรมวิบากสังจาหา ขอพระพุทธเจ้าได้กรุณาผายโผดเตสนาธรรมแก่ผู้ข้าได้ฟังแด่เตอ ตี้นั้นพระพุทธเจ้าจักกล่าวแก้ยังปัญหา ก็กล่าวว่า ดู ราต้านพราหมณ์ ปุคคละหญิงจายฝูงใดก็ดี ได้เกิดมามีรูปโสมโนมพรรณวรรณะงามดังอั้น ก็ย้อนว่าจาติก่อนนั้นได้หื้อตานฮักษาศีลฟังธรรมบ่ขาด กันว่าได้เกิดมาจาตินี้จึงมีฮูปงามเป๋นตี้หุมฮักแก่คนตังหลาย ก็เปื้ออั้นแล ดูราต้านพราหมณ์ ปุคคละหญิงจายฝูงใดเกิดมามีฮูปบ่ดีบ่งามพังฮ้ายดังอั้น ก็ย้อนว่าจาติก่อนนั้นมันบ่ได้หื้อตานฮักษาศีลฟังธรรมสักเตื้อ ป้อยกระตำยัง กรรมเอาไม้ หื้อต้านผู้อื่นได้ตุ๊กข์ลำบาก อันว่าเกิดมาจาตินี้จึงมีฮูปงามพังฮ้าย ก็เปื้ออั้นแล ปุคคละหญิงจายฝูงใดก็ดี ได้เกิดมาในขะกูลผู้มีศีลมีธรรม เกิดในขะกูลเต้าพญามหาเศรษฐีนั้นนะ ก็ย้อนว่าจาติก่อนปางหลัง ได้มีใจ๋ ยินดีเซิ่งกุศลกรรม มีต้นว่าได้หื้อตานฮักษาศีลบ่ขาด ได้เกิดมาจาตินี้จึงได้อยู่สุขสวัสดี ก็เปื้ออั้นแล ปุคคละหญิงจายฝูงใดเกิดมาได้ตุ๊กข์ยาก หาเข้าของเงินคำบ่ได้ดังอั้น เมื่อจาติก่อนมันมีเข้าของเงินคำมากนักนะ ก็เต้าว่ามีใจ๋ทะนีห่มหี่ บ่ฮู้จักกิ๋น จักทาน กันเกิดมาจาตินี้จึงเป๋นคนตุ๊กข์ยากไร้เข็ญใจ๋ ก็เปื้ออั้นแล ดูราต้านพราหมณ์ ปุคคละหญิงจายฝูงใดเกิดมาอายุมั่นยืนยาว หาพยาธิโรคาบ่ได้นั้นนะ ก็ย้อนว่าจาติก่อนปางหลัง มาได้หื้อตานฮักษาศีลฟังธรรม บ่ขาด กันว่าได้เกิดมาจาตินี้จึงมีอายุมั่นยืนยาว บ่มีพยาธิโรคามาเบียดเบียนสักเตื้อแล ปุคคละหญิงจายฝูงใดเกิดมามีพยาธิโรคาบ่ขาด กิ๋นยาหลายปากก็บ่หาย อายุก็หมิ่นสั้นปันต๋ายนั้นเล่า ก็ย้อนว่าจาติก่อนเก่าเกิดเป๋นคนได้กระตำกรรมอันหยาบจ๊าหึกหนา กันว่าได้เกิดมาจาตินี้จึงมีโรคาพยาธิมาเบียดเบียน บ่ขาด มีอายุก็สั้นปันต๋ายก็เปื้ออั้นแล ปุคคละหญิงจายฝูงใดเกิดมามีหูต๋าหนวกบอดนั้นเล่า ก็ย้อนว่าจาติก่อนเก่าปางหลังได้เกิดเป๋นคน บ่ได้สร้างกุศลเตตานสักเตื้อแล มันหันยังละภิกขุเจ้าและสามเณรมาบิณฑบาต หันคนตุ๊กข์ยากมาขอตานดังอั้น มันก็ทะลิเซงนะ บ่ฮู้บ่หัน ย้อนว่ามันกั๋วจักได้หื้อตานนั้นแล กันได้เกิดมาชาตินี้ จึงมีหูตาหนวกบอดนั่นแล ดูราต้านพราหมณ์ คนเกิดมาชาตินี้ เป็นดีมีเข้าของเงินคำมากนัก กันจักกินก็เสียดาย จักตาน ก็กลัวเข้าของวายวอดเสี้ยงนั้นเล่า ก็ย้อนว่าชาติก่อนเก่านั้น ได้เกิดเป็นคน มีเข้าของมากนัก เต้าว่าตระหนี่ไว้ บ่ฮู้จักกินจักตาน ได้เอา เข้าของเงินคำนั้น ไปฝังไว้ตี้จอมปลวกใหญ่ เมินมากันว่ามันได้มรณา ได้เกิดเป็นงูเฝ้า และอยู่จูยังจอมปลวก อยู่เมินนานหลายชาติ กันกรรมเวรเสี้ยงขาด ได้มา เกิดเป็นคน ชาตินี้แม่นจักมีเข้าของเงินคำ สัมปติมากนัก ก็บ่อาจจะกินและจ่ายได้จะแล ปุคคละหญิงจายฝูงใด เกิดมามีผญาปัญญา เฉลียวฉลาดดังอั้น ก็ย้อนว่าชาติก่อนนั้น สร้างยังกุศลบุญมากนัก มีต้นว่าได้หื้อตานฮักษาศีลฟังธรรม บ่ขาด กันว่าได้เกิดมาชาตินี้ จึงมีผญาปัญญาเหลี่ยมแซวมากนักแล ปุคคละผู้ใดเกิดมาเป็นคน ป้อยหาผญาปัญญาบ่ได้ ก็ย้อนว่าชาติก่อนได้ละสาประมาท บ่ได้ฮักษาศีลฟังธรรม ได้เกิดมาชาตินี้ จึงหาผ ญาปัญญาบ่ได้ ก็เปื้ออั้นแล ปุคคละหญิงจายฝูงใด มีใจ๋หยาบจ๊า มักกระตำบาปกาสิ่งเดียว กันว่าได้ต๋ายจากโลกเมืองคน ก็ย่อมเอาต๋นไปโสยังตี้อยู่อบายตังสี่ มีนรก เป๋นต้นแล ดูราต้านพราหมณ์ ปุคคละหญิงจายฝูงใดก็ดี มีใจ๋ใสเจิ่นจ้อ ประกอบแต่ตางดี มีหื้อตานฮักษาศีลฟังธรรม เว้นจากกรรมตังห้า กันต๋ายพรากหน้าจากโลก เมืองคน ก็ย่อมเอาต๋นไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีแล ภควา อันว่าพระพุทธเจ้า กันว่าได้สำแดงพระธรรมเตสนาดวงผาเสริฐนี้แล้ว พราหมณ์ก็มีใจ๋จมเจิ่นยินดี ก็นบน้อมไหว้พระพุทธเจ้า โดยละติติดละติเต้า ห้าแห่ง ก็อำลาคืนโสยังละติอยู่แห่งต๋น ก็มีวันนั้นแลนา พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า ภิกขเว ดูรานะภิกขุตังหลาย ปุคคละหญิงจายผู้มีผญามักผาถนาเอาสุขสามประก๋าน มีนิพพานเป๋นนาติแล้วดังอั้น ควรกระตำบุญแต๊แล บุญเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่คนและเตวดาตังหลาย บ่มีตี้สงสัยจะแล อันนึ่งปุ คคละผู้ใดมีใจ๋ใสศรัทธา ได้ปู๋จาธรรมดวงผาเสริฐนี้มาตานก็ดี อุทิศส่วนกุศลไปหาป้อแม่และญาติกาตังหลาย อันต๋ายไป สู่ปรโลกไปนา ก็จักมีผลานิสงส์มากนักแล เตสนาวสาเน ในเมื่อแล้วธรรมเตสนาส่วนว่าบรรดาสัตว์ตังหลาย มีภิกขุภิกขุณี อุปาสกะอุปาสิกา ก็ได้เถิงยังธรรมวิเศษ มีพระเภทว่าโสตาปัตติผลา ตามบุญสมปานแห่งตน อันได้กระตาธิ การะมาแต่ก่อน ก็มีวันนั้นแลนา สาธุ จนาศรัทธาเฒ่าแก่ป้อแม่ตังหลาย จุ่มญิงจายเด็กข้าอ่อนน้อย ตี้ได้ตั้งใจ๋ฟังเงียบจ้อย นั่งเรียบร้อยฟังถ้อยรสธรรม จ๋ง จดจ๋ำเมียดไว้ อย่าได้ผะมาทละสหา วิบากนานาคนเฮาในโลกา ในโลกมีตุ๊กข์ มีสุข มีเศร้า มีโศกสูนกั๋น ปี๋เดียนวันเปลี่ยนแผ่ผัน เหมือนดังพระอาทิตย์เคลื่อนหน ตะวันออกก็เคลื่อนค่ายตก ปอกลงไป แสงลำไร พระจันทร์ก็เคลื่อนมาสู่ตี้เก่า มนุษย์คนเฮาแก่เฒ่าไปจุวันวัน เปรียบดังบุปผามาลาดวงดอก เมื่อเจ๊าบานงาม เถิงเมื่อยามแดดฟา ดก็ย่อมเหี่ยวม่านหมองสีเกสร คันถ้ามีจราจรก็ฮู้ผ่อนไม่ละหา หลัวหล่นลงมาถมเก๊า ข้อนี้เล่าฉันใด อุปไมยเปรียบไว้แก่มนุษย์ลุ่มใต้ตังหลาย มนุษย์ญิงจายตังหลาย เกิดมาถ้วนหน้า ว่าจาติปิ ตุ๊กขา เป็นตุ๊กข์เมื่อยามเกิด ถือกำเนิดเมื่อยามเป็นคน เมื่อตัวตนยามน้อย เกิดออกจากต๊องแม่ประมาณ แม่ก็อดอาหารกันอยากแส นลำบากหลายประก๋าน ยะแม่ประมาณลูกน้อย ใจ๋ห่วงห้อยปี๋ยากั๋วโรคมรณา ในต๊องของเผ็ดแสบฮ้อน แม่บ่นากิ๋น ย่างเตียวดินเคินเหนือ ล่องใต้ แม่ก็หยุดไว้เป็นวางเป็นคราว กั๋วลูกบ่าวสาวนอนอยู่ในต๊อง เมื่อแม่ไปของล้มเต้านอนหงาย กั๋นว่าสมสายขับดินอินทรีย์ 10 เดือนมี มาฮอด แม่จะคลอดปุตตาหา เกิดมนุษย์คนเฮามา ก็เป็นเด็กแดงแดงปอกอ้อม ป้อแม่ก็เอาผ้าต้อมดูแล สอนเจ้าอู้เจ้าปาก ฉลาดชาเหลว สอนย่างสอนเตียว ร้อยอันปานเจือ เนื้อหนังหน่อเนื้อเติบใหญ่ขึ้นมาหา ก็เข้าสู่วัยชราเฒ่าแก่ บ่ว่าป้อแม่ตังหลาย อันว่าความชราแก่เฒ่า ย่อมมีกู้เก๊าจายญิงสมละคะนิงเกิดไว้ อันว่าความเฒ่าแก่นี้ไซร้ บ่มี ไผเว้นได้ดีหลี แม่นว่าเฮามีเงินคำแสนล้าน หื้อเนื้อหนังมังสา บ่หื้อหย่อนยานก็เป็นไปบ่ได้ เมื่อขันธาวัยเฒ่าแก่ ก็ย่อมเกิดแต่ญิงจายลูกนางเต้าสุยสาย ตกละบ่หาย เหือดแห้งมาเป็นตก แต่งตามธรรมะ อนาติโต เนื้อหนังมังสา เกยสวยวิไลเหมือนดังไข่ปอก วันนี้ไฝฝ้าก็มาออกเต็มตัว เนื้อผมบนหัวอันดำ วันนี้ก็มาขาวปอน เหมือนดอกอูนบานกลางเหล่า ฟันก็มาโหว่เว้า หนังก็มาหยาน เปียธิโรคา พยาธิมาปาดอินทรีย์ สัพพะโรคมวลมี ก็มาถูกต้อง โรคโรคาร้อยแปด เจ็บออดออดแอดแอด ปกปันตนตัว ลางเตื้อเจ็บหัวปวดเขี้ยว เป็นปากเบี้ยวกางกับ โรคไตตับม้ามปอด ตามืดบอดมัวฟาง เป็นขางซางปุ๋มใหญ่ เป็นป้างไก่บวมปอง น้ำตา นองลงปังอาบหน้า มัจจุราชา อันว่าพญามัจจุราช ศรัทธาตังหลาย อันว่าความตายนี่แหละนา ศรัทธาแก่เฒ่า บ่ว่าหนุ่มเฒ่า จุผู้หญิง จาย สัพเพจนา พหูจนา ศรัทธาตังหลาย เฒ่าแก่ป้อแม่หญิงจาย มิตรแก้วสหายตังหลาย หญิงจายจุผู้ เมื่อเฮาทราบฮู้ เกิดมาใน โลกสงสาร ตวนเตียวไปมา พิจารณาเอาไว้ใจ้ใจ้ เปื้อเป๋นนาไม้ไต้ส่องโลกนำตาง สังขารธรรมเฮานี้บ่อยู่ตี้เก่า วันนี้ ก็แก่ละ วันโพกก็เฒ่าไป ต๋ามกาละเวลา พิจารณาเอาไว้ใจ้ใจ้ว่า 10 ปี๋ อาบน้ำบ่หนาว 20 ปี๋ แอ่วบ่าวสาวบ่ก้าย 30 บ่หน่ายยังโลกสงสาร 40 ยะการเหมือนฟ้าผ่า 50 บ่าวสาวด่าบ่เจ็บใจ๋ 60 ปี๋ ไอเหมือนฟานโขก 70 ปี๋ บ่าโหกเต็มตั๋ว เนื้อหนังมังสามาหมองมามัว 70 ปี๋ ก็มาปานฝ้าออกเต็มตั๋ว 80 ปี๋ ไค่หัวเหมือนไห้ 90 ปี๋ ไข้ก็ต๋าย บ่ไข้ก็ต๋าย สัตว์ตังหลายเหย อย่าได้โศกเศร้าอาวรณ์ สังขารขอนเฮานี้เป๋นดังคาบเน่า มามีเกิดแก่ ชราแก่เฒ่า ปี๋เดือนวันก็ย่อมติดต๋ามตั๋วเฮาไป เหมือนเงาติดต๋ามตนตั๋ว ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาตังหลายเหย สรณัง คัจฉามิ อันว่าสรณะอันใด ย่อมจักเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งเฮาได้ หาตี้สุดตี้ไว้ ได้แก่ แก้วตังสาม ย่อมเป๋นหนตางนำหน้า ขึ้นสู่จั๊นฟ้าและนิรพาน เมื่อสำราญอยู่ในโลกใต้ ตางบุญกุศลควรดีฮีบสร้าง เพราะเป๋น หนตางบอกทิศ เมื่อตั๋วเฮาต๋ายวอดวายจีวิต ทรัพย์สินบ่ได้ไปโตย งัวควายจ๊างม้า ผัวเมียงามสวย ลูกหลานไปโตยก็ปิ๊กปอกบ้าน ความชั่ว ความดีมีไว้เป็นถ้าน จักจูงเฮาไปสู่ภพ ร่างกายสังขารอันใดบ่ครบ ตี้ดับดาวดินถมดิน คนเฮาเกิดออกมาแล้วตายเป็นอาจิณ ฝูงสัตว์เตียวดินนี้ป๊น บ่ได้ ลวงสูงลวงต่ำ ตกเหนือออกใต้ ใกล้ไกลเพียงใดก็แล้ว บ่มีภายในจักคลาคลาดแคล้ว ตามตี้พระบอกหื้อเฮาฟังว่า จ๊างม้างัวควาย ตายแล้วเหลือหนังโดกเขาขน ยังเอาใจ๊การได้ จากกำสุดแม้ปุ๋มและไส้ คนเฮากินลำอิ่มต๊อง มนุษย์เฮาตาย สหายปี้น้องไผ บ่ขวางข้องอาลัย สุดแต่ดูกพวกยังเอาขว้างไกล กั๋วจักเป็นภัย ผีมาหลอกบ้าน ก้าความเป็นคนตกต่ำเสี้ยงถ้าน บ่มีไผคนใดใคร่ ซื้อ อยู่โลกด้วยกันจุวันจุมื้อ ตามตี้พระบอกหื้อเฮามา ว่าสัตว์มนุษย์ทุกชาติภาษา บ่ว่ารวยจนทุกข์กั้นลำบาก หรือเป็นเจ้าฟ้าไพร่ราษฎร์ มหาเศรษฐีคหบดีเจ้าใหญ่ ภายใต้โลกาจมปู ก็ตายเหมือนกันถ้วนหน้า ยามตายจากโลกละเมืองคน ก็ย่อมดับจิตตัวตนไป สู่โลกปายหน้า หื้อได้ระลึกกึ๊ดเถิงยังบุญกุศลตังหลาย ตี้เฮาสร้างไว้ ก็ย่อมเป็นไม้ไต้ส่องโลกนำตางเหมือนกันจุ๊คนคนนั้นแด่เต๊อะ นิฏฐิตัง ขียาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมเทศนา มหาวิบากจาตกะ ก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้ว เต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 โอ้ จบลงไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระธรรมเตสนาเนอะ จากต้านเจ้าอธิการชินวร ชินวังโส แต่เปิ้นปิ๋นพระครูแล้วนะ และราชทินนามตุ๊ลุงลืมไปละ เปิ้นปิ๋นเจ้าคณะตำบลโตยปู้น อยู่วัดโส วัดโสนี่ปู้น เมืองพะเยาปู้นกาเนาะ เมืองพะเยาปู้น ก็เอามาเสนอ น้อมนำมาหื้อศรัทธาได้สดับรับฟังแถม ก็แถมบรรยากาศหนึ่งนะ แถมอย่างหนึ่ง ระบำลำนำของเปิ้นก็โม่นดี ศรัทธาญาติโยม แต่ที่จริงเปิ้นก็จะอธิบายในปลายท้ายรายการโดยเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาเฮามันก็จะเส้งไป เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็อันใดดี เอามาปิ๋นอัน โตโจ้ย สุมาเด้อ เอามาเสนอหื้อศรัทธาได้สดับรับฟังกันเนาะ ปิ๋นมรดกธรรมพ่องกา หรือว่าจะปิ๋นอย่างกำเจ๊าเนี่ย ลุงนั้นเปิ้นก็มาเอาสาเหตุของตี้คนเข้าวัดนี่ปิ๋นจะใด ปิ๋นค่าวจ๊อย ก็เอามา เสนอหื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ อันนี้ก็จะเอาอันคติธรรม พุทธิธรรมคนเดิม มาเล่าสู่จู้กันฟังแถมหน่อยหนึ่งเนาะ เวลาตี้เหลือนี่นะ ชอบมากเนอะ บ่ทราบว่าไผแต่ง คัดลอกออกมา มันเป็นจะใด มันเป็นคำกลอนนะ ลองเนอะ ลองฟังก่อนเนอะ ตุ๊ลุงก็อ่าน ว่าไทยก็บ่ค่อยจ่างเนี่ยนะ ว่าไทยก็ว่าเขาจะเป็นขมุนิดเดียว เปิ้นว่า มนุษย์นี้ที่แน่ต้องแก่หนอ ก็แก่แน่นอนอะ อย่ารีรอหาความสุขสนุกสนาน นี่ ท่องเที่ยวไปในที่สุขแสนสำราญ พบปะกันเพื่อนเก่าตอนเข้าเรียน นี่ สมัยเฮาเรียนหนังสือก่อนนะเนาะ โต้ เฮาโดดร่มดีขนาดนี้นะเนาะ เปิ้นมาฉีดยาก็หลบเว้ยนะ เปิ้นมาฉีดวัคซีนก็หลบนะ มีแต้เมื่อก่อนนะ พอฉีดวัคซีนเนี่ย หลบกันเนี่ย ลุกวันพูกก็โดนนะ หน้าเสาธงอะ ครูฟาดนี่ ร่วมสังสรรค์เฮฮางานปาร์ตี้ นี่ ร่วมยินดี ปรีเปรมเกษมศานต์ เพราะเวลาเหลือน้อยถอยตามกาล ชั่วโมงยามเลยลับไม่กลับมา เนี่ย วันเวลามันโวยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พอจะถึง 5 โมงแล้วเนี่ยนะ มีเงินทองกองไว้ ตายสูญเปล่า กำเดียวก่อนเด้อ ไลน์ตุ๊ลุงมันเป็นอย่างอี้ดู มันเป็นไลน์แฮะกันนี่ อ่านในไลน์นี่ อันก็วูบดับไว้ กำเดียวก่อน กำเดียวก็ลง เนี่ย มันเป็นของบ่แน่นอนเด้ สิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่บ่แน่นอน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ไลน์ของตุ๊ลุงนี่ก็หายไปหมดเด้อ ถ้าไผมีไลน์ของตุ๊ลุงอยู่ในมือถือก็ตั๊กมา ตั๊กการ์ตูนมาเด้อ ตั๊กข้อคิดข้อความมาได้ เพราะว่าสามเตื้อแล้วเนอะที่มันหายนี่นะ เจ้าหมู่เจ้าจุมพระครูเขาเปิ้นอยู่ตางเมืองน่านก็หายนี่ นี่ ตุ๊ลุง ตุ๊ปี้โหลงเขานี่ อยู่ตางเมืองน่านกา อยู่แถวสุโขทัยปู้นนี่ เปิ้นมีไลน์ แต่ก็อู้กัน ฝนตกไหมอาจารย์ เนี่ย มันไม่ตกแล้ว มีแต่ความร้อนเนี่ย มันก็หายไป เนี่ยนะ ตั๊กกันมาใหม่ ถึงไหนแล้วเจ้า ร่วมสังสรรค์เฮฮางานปาร์ตี้ ร่วมยินดีปรีเปรมเกษมศานต์ เพราะเวลาเหลือน้อยถอยตามกาล ชั่วโมงยามเลยลับไม่กลับมา เนี่ย มีเงินทองกองไว้ตายสูญเปล่า ควรจะเอาไปใช้ให้หรรษา ขอชีวิตมีสุขทุกทิวา ก่อนจะลาจากไปไม่หวนคืน นี่ อยากอะไรชอบอะไรให้เอาเถิด เจ็บแก่เกิดป่วยตายไม่อาจฝืน ถ้าวิตกคิดไปใจกล้ำกลืน หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีอำลา รีบจัดการปัญหาเสียก่อนตาย อย่าปล่อยไว้ให้ลูกหลานต้องกังขา ให้คุณหมอดูแล ด้านกายา ส่วนชะตาฟ้าลิขิตชีวิตเอง นี่ ตัวเรานี้มีอารมณ์ให้สมจิต คู่ชีวิตชิดใกล้ ไม่ขืน ไม่ข่มเหง ยิ้มสดใสไร้ทุกข์ สุข ครื้นเครง อย่ากลัวเกรงหลานหญิงชายไม่สมหวัง นี่ เงินเกษียณเก็บไว้อย่าให้เหงา พบเพื่อนเก่าเล่าเรื่องก่อนย้อนความหลัง เวลาน้อยปล่อยชีวาอย่าพะวัง ร้องให้ดัง ถ้าสุขใจร้องไปเลย ฮ้องเลยเนอะ ฮ้องเพลงก็ได้ ชีวิตสุขหมดทุกข์เพราะรอยยิ้ม นี่ ใจกระหยิ่มยิ้มย่องดูผ่องใส มิตรภาพและรอยยิ้มปริ่มฤทัย เพราะส่งไลน์ทักทายกัน ทุกวันคืน จบ ศรัทธา อันนี้ก็เป็นนั่น คำกลอนเนอะ ศรัทธา จากพุทธิธรรมคนเดิม ส่งเข้ามาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็เอามาเล่าสู่จูกันฟังไป ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันไปเนาะ เมื่อว่าวันพูกนี้ เฮาก็มาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง วันเสาร์นี่ก็มีกิจกรรมเนอะ วันพูกนะ เฮาก็จะมีการยกวัดมาบ้าน ทวนกำ ต่างๆ เมื่อว่าทวนกำต่างๆ นั่นก็คือ กำโยงขันสามก็ดี ขันแก้วตังสามก็ดี โยงข้าวบาตร โยงข้าวพระเจ้าก้าอี้นะ อิตังยังกิญจิ หรือว่า สัพเพสัตตา จังต่างๆ เอามาทวนกำเนาะ อันพูกนี้ก็ยกวัดมาบ้านนะ หื้อศรัทธาได้ฟังกัน ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ งานบุญตี้ตุ๊ลุงได้ประกาศไป วันอาทิตย์ที่ 5 ก็ไปโลมกันเนอะ ตึงปายใน ตึงปายนอกนะ ในงานมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ ไปถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 วัดปทุมคงคา กรรมการมหาเถรสมาคม เปิ้นจะได้มีสมณเมตตามาที่วัดปากตางเจริญ พร้อมกับเจ้าคณะจังหวัดก็ดี เจ้ารองจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ คนนักเด้อศรัทธา ตังหนแห่งห้องปายนอกก็มีรองผู้ว่าจ้ะ แล้วก็จะมี ตังนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย มีนายอำเภอ มีท่านนายก มีกำนัน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เปิ้นก็จะแต่งชุดกันมาอี้นะ ศรัทธาญาติโยม ที่วัดปากตางเจริญเนอะ วันพูก แล้วก็หลายๆ ตี้ โดยเฉพาะก็วันที่ 19 ก็มีหลายตี้เนอะ 19 ก็ที่วัดพรหมมงคลท่าล้อ อันนี้เปิ้นก็จะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างวิหาร ตอดผ้าป่าสามัคคีจากหลวงพ่อปารมีนะ วัด พระธาตุผาซ่อนแก้ว ในวันที่ 19 พฤษภา แล้วก็ตังเวียงป่าเป้า ก็เปิ้นก็จะได้ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ดอยเนอะ ครูบาดอยก็จะเจริญอายุมาได้อยู่ 77 เนอะ เป็นวันที่ 19 วันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของตุ๊ลุงดอยเนอะ วัดปุ้นน่ะ เวียงป่าเป้าปุ้นนะ ศรัทธา งานมันจุนกันเนาะ เฮาก็ต้องแบ่งแยกกันไป แยกกันไปหลายตี้หลายตาง งานมันจุนกัน 18 ก็ไปยกจ้อฟ้าจ้อเอกของอุโบสถวัดนั้น แม่ขานหลังถ้ำเนี่ยกะ ศรัทธาญาติโยม อันจริงก็มีหลายตี้ เจ้าตุ๊ปี้เล็กก็บอกเหมือนกันนะ วัดตุ้งท้อ วัดหลวงหนานเฮาแถมเนี่ย หลวงหนานถ้ามีก็ส่งไลน์มาดู พ่อหลวงหนานอาคม เตจนา วัดสองแคว โอ้ หลายอยู่ ศรัทธาญาติโยมนะ งานบุญงานกุศลก็มีกินมีตานตี้ไหนก็ไป มีศรัทธาแก่กล้าตังใดก็ไปร่วมกินร่วมตาน ข่าวสารงานบุญตุ๊ลุงจะประกาศตอนเจ๊าพุ้นเนาะ ศรัทธา ช่วงเวลาตอนเจ๊า พูกเจ๊าก็ประกาศแถมกำนึ่งเหมือนกันเนาะ วันเสาร์ วันนี้ได้มาตกมาแตนก็ประกาศหื้อเจ้าของรายการเปิ้นตวย ศรัทธาญาติโยม ต่อไปตุ๊ลุงก็จะมาตักตังไลน์ แถมงานนึ่งก็วันพูกวันที่ 4 ก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ วันเกิดของป้อครูโอนเนอะ บ้านเป้า เมืองแกนปุ้นนะ ตี้อำเภอแม่แตงเด้อ อำนวยอวยโชคหื้อป้อครูเฮามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ กินข้าวลำกินน้ำลง มีชมรมสกาย 63 มีกลุ่มเทพารักษ์ 22 คนดอยนกยูง ไหว้สานะครับเนอะ หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากร เปิ้นอยู่วัดเกตการามนะครับเนอะ เปิ้นก็จ่างส่ง คติธรรมมาหื้อตุ๊ลุงเหมือนกันนะ มีอุ๊ยสาวคุ้มตะวันตวยปุ้น เปิ้นอยู่เมืองวะ ลวงเหนือปุ้นนะ แล้วก็แม่ครูเกษณีตวยเนาะ ส่งตังไลน์มา ตักตังไลน์หายไปหมดละศรัทธา มันชื่อว่าอันฮู้ สำหรับนิทานก็บ่ตัน ข้ามกว่า เล่าวันพูกเอาเนาะ ถ้ามีเวลาเล่าวันพูกเอา หีบเหล็ก ก็ความกตัญญูเหมือนกันนะ หีบเหล็กนี่นะ เหลือเวลาแถมนิดหน่อย จะลองเช็คคลื่นเช็คสายพ่องเนาะ ศรัทธาเปิ้นฟังกันอยู่จะอี้นะ ลองโทรกันเข้ามาตักทาย แจ้งผลการรับฟังก็ได้เนาะ เอา สายแรกมาพอดี เจริญปอน นมัสการครับ โอ้ หลวงพ่อ ครับ หลวงพ่อเนาะ โอ้ ว่าไปเนี่ย ใครแลเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ ฮะ ที่แลเมื่อกี้นี่ใครนะ อ๋อ อันนั้นเทศน์แบบพื้นเมืองนะฮะ ท่านเจ้าอธิการ อ๋อ โน่น ไม่ค่อย พะเยา คุ้นนะ ตู้ดอย ตู้ดอยอะ อ๋อ อันนั้น วันที่ 19 พฤษภาครับ หลวงพ่อ อ๋อ นมัสการอาจารย์ เจอกันอีก ครับ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ ได้แม่หมายนะ เออ กลับมาทำไมกะ อุตส่าห์คุ้มตะวันเนาะ ไหน เออ แล้วก็ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ ฟังอยู่เนาะ ยินดีแม่หลายๆเนอะ เออ เจ้า ฟังอันคือเจ้าเทศน์ม่วนดีเนาะ เออ เจ้า โธ่ แปล ว่า เทศน์อย่างดี เสียงธรรมเมื่อกี้นี่ม่วนขนาดเลย ทำนองเปิ้นม่วนดีเนาะ ม่วนดี ฟังเจ้า ละ วันหน้าวันตาก็เอามานิมนต์เปิ้นมาเทศน์แถมเนาะ เจ้า ยินดีแม่เด้อ บุญฮักษาเนาะ เจ้า สาธุ เจ้า 0899556506 เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตั้งใดแม่ แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทอง เมืองจังหวัดลำปางเจ้า อ๋อ แม่สมบูรณ์เนาะ เจ้า บ้านไร่ศิลาทอง เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงเนาะ ทั้งเสียงชัดเจนดี ยินดีแม่นักๆ เด้อ เจ้า สาธุ 0899556506 ก็เช็คคลื่นเช็คสายกันเข้ามาเนาะ อยู่ตั้งใดก็ดี เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงนัน อุ้ยอินคุ้ม อุ้ยอิน เจ้า ฟังกันนะเจ้า ดีละ ดีละ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ดีเนอะ สาธุ สาธุ เสมิง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้ตั้งใดแม่ แม่มาริวันที่คองงานเจ้า อ๋อ อันนี้แม่อายเนาะ บ้านใครใน ใครนอกอะเนาะ ใคร ใน ใครนอกเจ้า ขอหื้อป้อครูอ้วนมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเจ้า อากะ ทุก วัน อากะ วันเกิดเจ้า ถูกแล้ว เปิ้นจะถึงวันเกิดเปิ้น 72 ปีนะ เจริญอายุมา 72 ปี ป้อครูอ้วน โอ้ เจ้าหนักเจาะ โอ้ เจ้าบ่ดีหนัก เสี่ยวเดียวกันก็ได้ เสี่ยวเดียวกัน แต่เอาอ่อนเดือน ก็ดีละเนาะ ยินดีแม่เด้อ เจ้า เจ้า ฟังชัดเจนดีเจ้า สำหรับอันหลวงปู่ดอยนี่ 77 เด้อ ได้ 77 คะแนนแล้ว หลวงปู่ดอยนะ แข็งแรง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อยู่ตังใดแม่ แม่น้อยตาโทอ่ะ อ๋อ ยินดีเด้อแม่ มันโต๊ะก็พูดอ่ะ มีครับ มี โอ้ นี่โต๊ะขนาดลำปาง โอ้ ดีละ ดีละ จุ่มยินเนอะ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจนะ ไปเลยนะ เจริญปอน เจริญปอน นมัสการเจ้า อยู่ตางใดแม่ แม่บัวไข่ อยู่ลำปางพระบาท แม่บัวไข่พระบาทเนาะ ชัดเจนดีเนาะแม่ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ ก็ไกลแค่นี้ไป เปิ้นก็ได้เดือดร้อน ไปถึงวันนี้ก็ไป วันที่ 5 ซ้ำไป มันพูดก็ไป ไปน้ำใจอย่างนั้นแหละ ไปกินข้าวแล้วไป จะมาเด้อ เปิ้นเล่งเพลงถึงว่า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังเทศน์ของท่านชินวร แม่ได้หันตัวจริงเปิ้นห้าหกครั้งแล้วเจ้า เปิ้นมาเทศน์บ้านดงแดนี่เจ้า อ๋อ นี่แม่พิสมัยก่ะ เจ้า ไลน์หาย นั่นก็ไลน์ตุ๊ลุงหายหมดอ่ะ เจ้า ยิน ดีแม่เนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เอาแถมสายหนึ่งนะ เจริญปอน เจริญปอน ก็พี่ปุ้ยที่ถอดที่ไทยตลาดตะวายสายบัวจะเน่า แม่อายฟังอยู่นะเจ้า นมัสการไหว้สาเจ้า แม่จันสม มณีจักร กำลังใจเนอะตุ๊ลุงเจ้า ยินดีนะแม่เนอะ สาธุ เจ้า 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 สาธุ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม จบเวลาตุ๊ลุงปอดี ได้อยู่เก้าสาย จะโทนสายก็บ่ตันแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเวลาเส้งไป วันนี้ก็พอสมควรเวลาเนาะ ศรัทธา วันพูกเจ้าก็ค่อยมาปะกันใหม่ โชคดีมีชัยเหมือนกัน จุคนจุต้านเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ส่งงานให้น้องเจเจเด้อ ตั้ง